Ахир небне цаэсил леркуй замана, жагайки унцуле, унце раркиле, яри хӀед лайикьила хӀена букӀахъули адаб карукилеб сунени. Лайикьила хӀена хӀед иш букӀахъу карукилеб, жагадеш дигули ахила. Хъали бехъули декӀардикайкеман яла хӀеври. Карукилеб кӀиэсил, дин балуй, хъуна гӀяхӀбай балгьу жинсла карукилеб. Яла улеб, паргъатлереб, гьич хъа духӀна балхӀебикиси дугагареб. Масала, хулални леркусари риштӀал, масала, хулал гӀямру дике, гьар цӀа дус утла ишар хъабурте, сес хъабуртахъти, чула гӀядатуни, закону важарди хӀебурули, ва гӀелала зузбире, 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 гӀелала гӀербецахъти хъа хӀебули. А леркусар риштӀал, мисес, нуни киби уйгъуна секӀал саби. РиштӀал леркусар, ула ишин икӀбарес валлаянна, ула ишин ихигъун барес валлаянна. ГӀур гӀяхӀти цаница дуцили арцар. Хъали бирули замана, гӀязирал Аллагьла Расулла суннат бирехӀра или ният барали, хъа бирутасаб суннат дикилгули, яра кебил бурар цабехӀтес. Хъа бирутасаб ихъун ниятичил хъа барали, хъа бирехӀла Аллагьла Расулни сесен хъа барес сабаб хъа барали, гӀяхӀмал баракат бурар. Хъайза баракат бурар, яшавиза баракат бурар. Дила чула гӀелакала къуриза баракат бурар. Давлаки хӀейиб, жагадешуна хӀейиб, жага юртла хӀейиб, гӀяхӀси адамси адаб. Раха яшадивала жагали рихӀяхъи нах. ДекӀарбикес гӀягӀнибикӀа жагали декӀарбиркур. ИмцӀати гъай-мез агали. Сецалиба ишбархӀи вягӀдурта дар, ула дила рурсис миллионти гибиса, магьар масала деба буру саби. Хъалибяхъес алавакӀиб замана рахӀяхъти миллионти хӀегадда рархӀейр нуни хӀебуциб каруса, иншалла. Ихата уже хъалибяхъни дурад ца дяхӀи къалмар сари. Ити проблема валар, ма баракат урар, сай диннизи кибяхъиб тарик, гьадди-гьадди гӀяхӀдеши ке, динни ке, такьва вара керила, цаница луцӀал рахла, ихмака жагал вяйбирху. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Динна узбе ва рузбе, нушани гьанна Аллагьла икьай кебли кӀиэсил подкаст бехӀбикӀур нушани. ЦакӀал жимгӀядис снимать барибли нушани гӀилмула хӀекьизе, знанияла хӀекьизе. Иншалла, кехӀебаибин ихра кебаихъула манпагӀят лебихъар, иншалла. Ва нушала кӀиэсил подкаст бурар. Нушачу гӀяхӀял гӀяйбубил, нушачу гӀяхӀял саби лебил, се саби, идзала саби. Нушачу, нушала шимез дикӀалайна Дагъистайс общий гӀяйбубил секӀал савзбехӀ. Мисала, хъула дялхънила ахъука. Липсахъес дигӀями секӀалайна их балудай узбешани. Их секӀайке усумантала къинадила вес гӀян саби. Их секӀайке нуша пикри дукӀул вес гӀян саби. Их гӀяхӀял зумала хъула дялхъу сари. Нушачу жура-журала сабабте кебли ахтардибарили, гӀелала унцӀиби замана сари ва хӀегарти причина кебли дялхъу сари. Их гӀяхӀял гӀяйбусавзбе изала, их секӀайке гъайхӀедукӀули гӀямал агар нушала. Гьанна их темала ахъукан, сели кебли дялхъу сарала хъули, се сабабти лера, се причинаби лерал, их секӀайке гъайдукӀехӀе нуша, иншалла. ГӀур бегӀла сенни урарал их се барес, масала, хъули, чула хъули цӀакьдарес, масала, се сабабти дузахъес гӀян сарал? Ихикира, иншалла, гъайдукӀехӀе нуша. ИшбархӀи их темаки гъайдукӀес нушани тӀалаббариб саби нушала динна узби. Их секӀайза чуни хӀянкира бирули, их секӀайза гъудурра букӀути, чула их секӀайза багьнира лебти. Масала, нушала имам ГӀядузира, шу нушала губданна имам, Сайдихъ МяхӀяммадра, их темала ахъука. Иншалла, ишди узбачил гъайдукӀехӀе хила ахъука, иншалла. Масала, ну, ГӀядузи, хъули дялхънила, масала, иш гӀяхӀял нушачу их изала гӀяйбубнила, се сабабта кедиули, имцӀалана се причинаби лера, ГӀядузи? Хила ахъука бура дакӀала пикриуни. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нуни, масала, дила цакьадар замана имамдеш дарили, вара-варахти масъулти дашар дичу хъули дялхънила ахъукан. Хмел ахтардвар замана сабабти жура-журала сари. Хъубушники бархбасунил сабаб буру саби, ва рурсилики бархбасунил, дерихӀлики бархбасунил, жура-журала ургал гӀялагъажаки бархбасуни буру саби. Сегъуна-дигара буру саб сабаб. Нуни гӀяхӀялана кибиуси секӀал саби. Юрт бирехӀела, раха хӀулчи дебахӀебарала, саггамата хӀулчи дебахӀебарала, юрт гъятӀбиру, сеца жагавиубалира усал бара раха. Ну, лера къалмар кидиута сари, вирухӀелал, саггамад мекъ бехӀбикӀухӀелал, уят бехӀбакӀни. Саггамад хъа бурухӀелал, цаница виргухӀелал, ихатӀикала вехӀбихьила, ургала лукьута намусунизак вехӀбихьила, дирути вягӀдуртазак вехӀбихьила, хъули дялхънила хӀулчи зягӀиплабуни вандан. Баракат камли бурул саби, гӀядатуни, намусуни, вягӀдурти дахъдаъниликибли. Аллагь Расул хӀядисалаб ихмал вавбики бакӀибил, «أعظم النساء بركة أقلها مؤنة» ибил. Сари леркуй замана камти муънатуначал, камти гӀялагъуджаличал, камли секӀайчал барибил, карукибил хьунул адам гар, их баракатачал хулурургар. Их Аллагь Расул хӀядисаб, صلى الله عليه وسلم. Саллаллаху алейхи ва саллям. ИшбархӀи нушала мукьри кидай бер их хӀядисики цугли къаршиларусир. Камтацада баракат хулубала, дахъдайцада баракат ланксеврар. Их кидиути закат ца саби. Цаница виргухӀелал дехӀдирхьул сари. Динла кьяли гаквал балтусам ца шике, цалик ца бекӀ хӀебекӀибтаки унцӀусам. Буруцада давлакибти лебу, я чула хъалибарги кешил хъалибарг балхӀебикибти, дерхӀела пикрумеки рурси ралхӀерикибти. Мисайс бураса, ца дерхӀе къаршики. Цаэси хъалибяхъ ахӀен кӀиэси гелин карукили. АхӀен ибни цаэси леркуй замана иб. Жагайки унцӀули иб. УнцӀе, раркили, яри хӀек лайикьли ахӀен букӀахъули адаб карукили иб сунени. Лайикьли ахӀен хӀетиш букӀахъу карукили иб. Жагадеш дигули ахӀла. Хъали бехъули декӀардикайкиман яла хӀеври. Карукили иб кӀиэсил. Дин балуй, хьуна гӀяхӀбай агьлу жинсла карукили. У ял урай, паргъатлири. ХӀич хъа духӀна балхӀебикибси кьадугагари. Ихсарах. Яке валикиб адам иргулхӀенани, дехӀдиркуса кьалмар. Аллагь Расулка саллаллаху алейхи ва саллям. Хьуна леркухӀели, авъа секӀай керукар адам. Нушала гӀядат саб, адам тирал бузуй, Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Авъа секӀай керукар. Селики хӀербукар? Жагадешики хӀербукар. Давлалики хӀербукар. Ибал агьлу жинсике хӀисаб насабики хӀербукар. Ибал хӀербукар селике, динлики хӀербукар. Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям, авъа секӀай закон, динла ре керрекӀукар. Динла ре керрекӀукар ин. Ихмасал. Баракатар гӀяхӀдешла яла хъули. Ихмадан гьадиади динни кересанс. Жагадеш дигала адамис, мисал сарала, гьадиади динни керани, диннис гӀелакьа жагадеш кера. Давла дигулвали, гьадиади динни керани, динни чебяхӀ давлали кера. Агьлу жинс, насаб, хӀисаби кехӀербакӀутвали, масалан, нуша чебузулана, гьадиади динни керли, ибял хӀераб. Амма дин баттули, цалас ик хӀерали, их бехӀбирхули ка, зягӀипил хьулчи са бехӀбирхули. Нуни бависа кьал сабих. Их гӀяхӀрикун адам, Аллагь Расул саллаллаху алейхи ва саллям, сунела баяхъал дин кумек сабгар, баяхъал дин кумек сабгар. ГӀелакални динни кевгар, Аллагьизик урухкӀи габукар сай. Баяхъал диники кумек сари заман гӀяхӀбай хьунул, гӀяхӀбай хьунул, хӀерли яла хъули кьалмагъ ряхӀятдирути ахини сари, яла биштӀати белкъути ахини саби, Кьуръан балахъуй ахини саби, хъа духӀна умудеш бири ахини саби, лерилра секӀал диники дархдасу секӀал кумеки сани кьалтӀдирути. Умудеш агар, сунелар воспитание агар, ахъуна журал карукала, Аллагь давлакиб сари шила, хӀятта дехӀдирхьур кьалмагъ. Дин бегӀла хъа духӀнакаб ялан баракат. Нуни киби бархируси их саби, их хьулчи зягӀипли бубни. الله أعلم. Хила хӀекьлизир ца нуни гьамушасли, масалан, гӀядудин бурилан Аллагь Расул хӀядис, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Эгер гьадиади дин кебикӀу, эр вегӀла ихти тартиба кесавай. Нуша чура ишгъуна секӀал ахтардибурулсо. Масала, сукни араса дикан, 15, 16, 17 дусрубил рурсилики хӀербакӀусав. ЕтӀну гахӀри, етӀну чӀемра валдуси киралли, гӀяхӀ аркьарикибилси хӀисав сарах. Масала, хъа ури дерхӀе, масала, 28, 30 дус валера, гӀяхӀра сай хӀерукӀуй, масала, 17, 16 дусрубил рурсилики сай хӀерукӀуй. Масала, ихмелара, эгер сагамат валчи вирхухӀелал, гӀядудзин бурилана, вирхуйла кал вягӀда вархӀебаралли, дахъал проблемабе решить дурир момент сабихъ. Масала, хулални леркул сари риштӀал, масала, хулал гӀямру дики 30 дусурта ишар хъабурте. Сес хъабурте ахъти, чула гӀядатуни закон важарди хӀебурули, ва гӀелала зузбира, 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 гӀелала гьарбен цахӀти хъа хӀебули. Ну, гӀядатуни закон бара-бара акьубхъа къалатӀан, гьанна ура 25 дусу хӀела ара хатӀа бухъа бурибуши. ХӀела ахъти гӀелала эрде имцӀаду лебга, къиндулхъуца нахъти. РиштӀа рурси леркул сар. Масала, цакьадар хӀянки барибил замана кидаиб хӀела, хъули дяхъубти адамтала чумила мела къаршиуб хӀела. Леркул сар риштӀал. Мисес, нуни киби уйгъуна секӀал саби. РиштӀа леркусар, улай шин икӀбарес валлайна, улай шин ихӀелван барес валлайна. ГӀур ахти цаница дуцили арцар. 30 дус убил вахъа, 25 дус убил вахъа, хула ваибил валера дерхӀе, ахъра сай унцуй, риштӀал карукес илани. ГӀур ихсекӀайкира ахтарди хӀевхъа левка, масала, яэс векӀцуган карукес гӀянсарай. Масала, ишбар бахъал адамти буруса, гӀур гъайукӀухӀелира ахтарди буруса, гӀяхӀ секӀал, масала, давлакиб ил леркусар. Опять ахара сар проблемаби, намусунала, кьиматунала. Сунела хӀяхӀязи. Ахила хъули рурсира вил тяхӀяр, вообще декӀар дусла вечи рурсира бисара. Сар, ахини пикри вируси, леркухӀелал, масала, яшавли вил адамла сари, карукиб замана, вегӀтанир пикри дирус рахти. Бихунтир ларан, ихра лаван, ихра бурар, ихра бурар или. Далдуциб ца ути дакӀхӀедакӀиб замана ахти. Ахти намусуни, ихини уже дирхахъуса, леб, беха, дахъал секӀути дача дирхахъуса. Леб, хӀятта адам декӀарбикибти леб, масала, ишбари. Дигулайна дерхӀесра декӀарикес, дигулайна рурсисра декӀарикес, масала. Ула ишдини расчет варилса, масала, ихтила хун-хун яшавичила дум цавихти. Ишдила яшавики гуре, рурси вегӀтес, масала, дедилса, дерхӀял вегӀтени намусуне, мисайс. Уй ахтики гуре, докеда кебиш чеки. Ну, масала, рурсини хӀена кьал намусун дирути. Дудеш вегӀтени сарти, дудешнира хӀена урахти дирути. ГӀяхӀялан ихласа проблема нушачу. Дудешнира гьанахъти бекӀдирути, бекӀдирцур хунрени. Рурси закон дерхӀелчу дакӀхӀедакӀ, алахъти дакӀхӀедакӀибти замана, сунени дедибти кегури, аха уже ари проблема бурусуни. ГӀяхӀсек айкевли, ургала валбикили буалира, ца барехӀена, кӀел барехӀена, бацӀехӀена, кӀел бацӀехӀена, дерхӀел нешни рурсилизи буралга, ай, нуни хӀебубихӀели, ишагъуна хӀебуб или. Цаин кьантӀукахъу дурцу гӀяхӀти секӀулти. Их, масала, адудзукӀулан чар ухъайс чеки, сунела вулчи вихес гӀягӀни тарзи вихахъен нушани вулчи. Дахъал хъулри, ишбар дехъубти хъулри далдикахъес ва хъулкина. Ихцадара кьимбулхъухъусу леб, гӀяхӀти урга дархӀедарибтани, цани гъайвирусу ишигъуна руки. Ишигъунанира гъай хӀебал буулаен кьал. ГӀяхӀти уже рурсира дерхӀера ишчи кебубил замана разборка иша сар. Рурси дерхӀел урга ахӀен, разборка виъни, иша кӀелра нешла урга, масала, вегӀтала урга сар, разборка кулутени. Ихсекайки жагали хӀянкибарес гӀянсав. Намусунала ахъукан, жагали пикриухъахъан мурадуци, имам хӀели, Аллагь разивахъаб сунекени. Хулал хӀянкибариб ахӀен, намусун камдаахъес или. Гьалли-малли, гӀяхӀсамана, вахли-вахли хъа бурулри адамти. Саби хьунул адамтира лебри балбикиб. Гьалли-малли, гӀяхӀ камдули намусуна гьамадулхъа саби ле. Гьанна чарду вахъти неб, чарду букӀадубни. Гьинисара яхъти дарес гӀянти. Ишбар адамтул леб, Умар Сулел, масала, хьунрени диру сар, масала, намусуни ишчи калвяхӀизи, ахини кеман хулал варес лукьуцав чарбалтухӀелар, лев? Вообще гӀяна-гӀян ца асахъди. Сунела вихила ватта живила, ахилара ватта живила, хатир кулу яхӀен кӀелла рурга. ГӀяхӀти секӀулти барабар удасибти кьалакӀа нушача. ГӀядатуни зека барабар хӀертурт кьалакӀа нуша. Ишди хъула делхънил масъала кункварес гьамадли урив. УсягӀят нуни кибиутализи, дахъалгъунти процентов урицӀали, урицӀа нушара, именно ихти намусунеса хъули делхъахъути. Ахтардиубади, шарбала декӀарбикибти вархьахъес, ула ихин намус бархӀебарибхӀели хӀебуб, ишини ихилхӀели иб, ишини ишилхӀели иб, или, цализибцани гъай ала дарибти ал намусуни вандан сар. СубхӀаналлагь, пикриухъун замана гӀяжаибли лявкьу саби. Масала, хӀела хъали, хӀела биштӀати акӀубти талихӀла барес ил пикридариб сари гӀяхӀти. ГӀяхӀти разибарес, гӀяхӀти секӀал бедили, цалик ца ахират, цани кеман ца имцӀа лугули. ГӀяхӀил гӀелал селикӀари, наоборот, гӀяхӀтили хъули дяхъни сабабли бурус, вяхӀ секӀал, намусуни имцӀадарни. СабгӀяхӀ акӀубтес гӀяхӀвай барес или бири валера, гӀяхӀ вагьиналики чарбухъу сабгӀяхӀ. ХӀу кӀулан хӀела яъни дехӀала, кӀела шизика чула намусуни, гӀяхӀ урга мез, гӀяхӀ камли дурар. Хъали бирули замана, гӀядзирал, Аллагьла Расул суннат бирехӀра или ният баралли, хъа бирутасаб суннатикиб гуре, яра кебил бурар цабехӀтес. Хъа бирутасаб ихъун ниятичил хъа баралли, хъа бирехӀелира Аллагьла Расулни сесен хъа барес сабаб хъа баралли, гӀяхӀмал баракат бурар, хъайза баракат бурар, яшавиза баракат бурар, ила чула гӀелакала къуризе баракат бурар. ХӀясан, ГӀяла савадара ХӀясан чувакӀибси ца деврурси шайзадесра исари, се баришайла? Ванили дебкӀар гӀяхӀуй адамис. Давлакиб хӀейиб, жагадешлуна хӀейиб, жага юртла хӀейиб, гӀяхӀуй адамис дебкӀар. Раха яшадивала жагала рихӀяхъи нах, декӀарбикес гӀягӀнибикӀар, жагала декӀарбирку. ИмцӀати гъай мецӀагала, сецари башбарив, вягӀдуртадар, ула дила рурсис миллионти гибиса, магьамасила дебабару саби. Хъалибяхъес алавакӀиб замана, рахӀяхъти миллионти хӀегадли рархӀейр нуни, хӀебуци каруса ишала. Ихата уже хъалибяхъни дурут ца дяхӀи кьалмарсар. Ихти проблема билар. Ихма баракат урар, сай диннизи кибяхъиб тарик, гьадди-гьадди гӀяхӀдеши ке, динни ке, такьвара керила, царица луцӀал рахли, ихмака жагал вегӀбирху. Ца кьисарам икиб, ца анхъла яъни, Саидни, уциби сай, узахъес адам, духӀна Мубарак букӀуй. Аха духӀна анхъла узули дикиб ца дахъал дусме. ВакӀиби сай, ах Саид, яъли убил гӀяхӀдулла киб талхъан адам вакӀиби сай. Аха кӀуй сай: «Эй, Мубарак, ван, гранатаб кадуха». ХӀердарахъси бархьти адамти лебтеса. «Мурите кадуха далцӀани», ибгар. Кадухи вакӀибси, хӀербара цӀакьла сабгар. «Ван, гьайра кадуха, цӀакьла саб ишди», ибгар. Ара кадухи ибгар, гьайра хӀердаргугу кӀинайса цӀакьла сабгар. Ой, ишини сунела гӀяхӀлар сайра кай, къалмагъардариб гар: «ГӀяхӀча нуни хӀези цӀакьли кавхӀерага, мурил кавхӀера, ини мурил цӀакьли декӀарбас валайни гьанаригу». Мубаракни ибгар: «Эй, Саид, ибгар, хӀуни нуша урцуй замана, иша хӀянки барахъес, иккахъес, кьитӀдирахъес, далдирахъес, хӀуни нуша уцибил, деркахъес ихтияр хӀегадега хӀуни», ибгар. Пикри хасаба, Аллагьзи урухъ нах адам такьва вара. Саид угуй сай: «Эй, Мубарак, гъал дус улага иш узур, гъал дуса дехӀна гранат беркхӀебиркур», девина угуй сай. «Аллагьли керги хӀебиркур ну», угуй сай. Сес хӀуни ихтияр хӀегни ман дахъал. Гьанна их замана иши пикриухъун, ва духурдеш, ишила такьва вара кидаби замана, уруки декӀа генгешхъун барахӀча. «Эй, Мубарак, ибгар, дила рурси лер, гьанна хъари рарес баи саби, ва жура-жура адам башут ургараяха». Гьанна се бариша нуни, гьанна кидил седиша яхӀмалки, ибкӀар. Гьанна Мубарак ибкӀар: эй, Саид, ибкӀар, жугьутӀуни чула рурсбе хъабири ибкӀар арцис, арц лер дала цаласа кьяни жугьутӀунес. Христиантани чула рурсбе хъабири ибкӀар жагадешунес, гӀярабтани чула рурсбе хъабири ибкӀар, агьлу жинсуни, насабти, ихтис хъабири ибкӀар, амма Аллагьни кибяхъиби тяхӀяр саб ибкӀар, такъва лебил адамис хъараркес. Такъвали Аллагьзи кӀурухъбуи, дин, тӀягӀят лерил адамис редахъес саб кибяхъиби ибкӀар. Гьанна хӀерани, хӀуна улехтиза кидилгъуна сайрал, хӀу, ахис редай ибкӀар. Аш бусурман адам кьалеш. Аллагьни кибяхъиб тяхӀярзи лугас хӀели, нуни хӀякиман дикӀар Аллагьзи кӀурухъ адам кехӀерили, а сунес редирис, ахис анхълузи къаравис. Гьанна пикри ухъалар, Аллагьзи кӀурухъ кӀуси иша. Аллагьзи кӀурухъ кӀу дигев дудешисра. КӀела хъа уга, ахтизак акӀубгар ГӀябдуллагь ибн Мубарак. ГӀябдуллагь ибн Мубарак сай цӀакьил мужагьид сай. Любой историяла иш уммат кебяхӀбарибти адамтала жуз абхьили хӀерадли, ГӀябдуллагь ибн Мубарак хабар бурахъан. Их Мубаракизакара, анхъла къарав, ах Саидла рурсизакара укӀуби дара сай, ах мужагьид сай, гӀялим сай, варагӀла яй сай, дахъал караматунира сайра, я умматлис хулал тарих гӀелаватур адам сай. Аллагьбагьанда ниятичал гьуйкебушале, их вопрос. Паргъатдешра бурар, талихӀра бурар, лерил секӀал дурар, кьалмагъар хӀедурар. Аллагьу агӀлам. Хъа урнила хӀекьлизи, масала, лерилра намусунала ахӀен шала мукъри багьандан сари. Аллагьла Расул саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам ца бар салла акбал дехӀбайс ца нахӀмашкавана бушиннукар. ГӀябдуряхӀман ибн ГӀявф или гьалжи кели бушабула саб сай ГӀябдуряхӀман ибн ГӀявф. Радияллагьу гӀянгьу. Радияллагьу гӀянгьу. Цайхъунти цӀедехун ца утехӀиб ибкӀар Аллагьла Расул саби. Аллагьла Расул ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, сен цӀакь саби ибкӀар. Валлагь, ну даг хъаурра ибкӀар ГӀябдуряхӀман ибн ГӀявф. Хьунул карукира даг ибкӀар. Уй, Аллагьла Расул ибкӀар, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллам, авлим валав бишат. Ца маза валера белгьа, адамтази беркахъа, хӀу хъаурни багьахъи ибкӀар. Нушала ишбархӀи мукъри дирути се багьандан сари, адамти левга, их секӀал жагали пикрибарес гӀягӀниса левга. ИшбархӀи мекъ бируй саби, масала, палан адамла рурси палан адамла дерхӀес шери редкиби замана, ишди гӀямал агар кидавалара арвас дурабурхур. Арте кьалчи хъавлаялакан уже, барх яшади бурулаялакан, дураберхуби замана, уй, палан адамла рурси лечи палан адамла дерхӀелчил ибил замана, тугьмат хӀебакӀахъес вандан, гӀяхӀдики вайна пикри хӀебарахъес вандан, адамтулази багьахъес ишини валимат бириса мер, эй жамигӀят, адамти, варрая, нуни иш рурси, иш дила хьунул сар, нуни хьунулла карукиби сар, нуни хӀушази багьахъес вандан, ца кьадар адамти лебкурра ила, лебка? Их саби мекъ, лебка? Ихти намусуне, иктиве, иштиве, ихти вообще гӀягӀни ала хӀенца уцар, их секӀаки дарх ала хӀедалсутен. Суннатла бакӀибил ал, барили, карукибил замана, гӀурхӀяла валимат барни саб. Нушачу ахӀекиба икиман аррати азирти секӀулти харждарили, дуа лерилра дарили, гӀурхӀяла ванти гьалан бурар, масала, декӀарбикеси квайвхӀели, мешла кай, чуйна бари мурадацини. Гьанна чуни чарбукес арай дедибти хъарбар ящик бин декӀар дарс лукьасан замана набили. Ушани ца ута гъудур дирайли къин булхъуси вахла укасерта. Гьалла мал хабрал дахтали мемелди. Ца дуси кеман ца дус. Ахила гьади гьар масала дуси кеман дус дуриб имцӀадукӀути гӀядатуни, гьанна гьар мекъ бирайли имцӀадукӀуса. Просто бекӀ агар секӀал, жура-журала я рурсванила лукьахъути хӀял лейла дуресра урхӀеврар, хӀял дахтай сари гӀядатуни. Илди кели мала ца кьадар хӀянки хӀебарили гӀямал хӀеврар. Масала, ишгъуна цай суал лябу саби, ша? Вана ахтардибариби замана, сели кебли имцӀали гьалана, сели кебли дяхъула хъуллаиби замана. Масала, халат гъудурбукӀни кебли дяхъула хъули кебиу саби их секӀал. ХӀял гӀяйбу саби их секӀал. Масала, саби жагьти балбикили валера, кӀелра шизикан. Яра дерхӀала шизикан, яра рурсила шизикан. Ураг гибти гьалав-жалав хӀукмурусаб, намусунала хӀукмурусаб, ахти дусми дикили гьала каргьандуршули ахти. Ихти хъугъати гъудурбукӀни кебли гӀяхӀял дахъал хъули дялхъу сари. Их масала се барес урара ихес? Ихти гъудурбукӀни хъугъати бархилу их. ГъудурбукӀес, се кьадар гъудурбукӀес гӀягӀни ахти? Масала, ихла ахъукан се укӀудаду, се пикрила бегӀла? Масала, хъугъати се барал гӀяхӀва их, их проблема левлеса нушачу. Илмала умарсайнира, хьунуйнира, къубушунанира, хӀябнинира арбаэс гӀягӀни саб чула мер. Цаэсилгъуна, бегӀтала сажа рурси. БегӀтала хъули кӀеджан умарса хъули. Умарса хъули кӀеджан заман бегӀтала махрес гӀягӀни са рурси. Гьанна вай кеман нуша килайхъадаю, нуша сажа хъулутан хъули, гьанна нуша кеман умар сагъай гьадис хӀебхӀейтили хӀязрила бегӀта мурис гӀягӀни саб рурсизи. Ца, рурси редиб замана умарсайс, ахъри дивлайначи лебилра агьлу-жинсис, хъалибаргис, лебилра бекӀ укес гьанна, аха, умар сар лев. Лебал бегӀтес хъарбарес дигули секӀал, хъарбараб умарсайзекайл. БегӀтес салам букӀули, умар сар царан букӀули, рурсин се бараб ах? Рурси хӀеруби сари. Сага юртизи гӀеджани сари. Ахила гьади, например, авцӀали бари, учи дура хӀерухъахъути, хъунтарти ренри бегӀ дусти. Я телефон агу, я дура. 40 бала духӀна ахмала, дигаликар, хӀейгаликар, ахал хъайке, ахала условиябеке, тӀабигӀятике ца кьадар рурсарури. Гьанна гӀежаин замана уш ца телефон накьа. Зандахъи нешча связике сар хъули. Неш буюрди рукӀусар, вари кӀемамири, вари иш мамирда, вари кӀебукӀахъу маруда, вари хӀе. Ахин дурусар, кадикиб лерил секӀал иргъу замана неш эрукӀе, дурусар ахти. Дуриб замана се бурули, нешла советуни кигури иш бикӀес алавиркӀу сари, амарсай хъули, гӀежаин замана амарсас далдиркули ахти. Ихтарик хӀебакьахъес мандан, кӀибехӀела хъубшуни, хӀера, хӀела хъули амарса сарали, хӀера леджи. Ишики гури далдиркахъили лерил секӀал, чуча саба бурсила бахахъес батес гӀяна сабахти. Ца кӀиэсиван гьалак хӀебакӀули, дусняра. ГӀябдуряхӀман ада гьаниркур нам, гӀяхӀсагал хъа уй замана адани ибили, гьай, сенра, сен, сен ирули, ил хьарбаиб гӀяхӀсагал хъа уй замана. Ил гӀур вайтӀайна, алхӀямдулиллагь, жагар ада уй замана адани ибни. Дусняра сабурбараи, ца дусняра сабурбараи, ца тӀабигӀятуни далдикайкиман. Ца дусняра сабурбарили, урга иштӀал вайкиман хӀе сабурбарали, ил гьамадулхъан. ТӀабигӀятуни кес дурар, гъозгъала дела делгӀан. Дила пикри, нуни иргъу тарик их саби. Сабура барахъес, ва чуча саба тӀабигӀятуни бурсибахахъес, кӀибяли хъубшуни батталахъли. Ихким гьамиса кьалгар. Аллагь Расулка, саллаллагьу гӀялайгьи васаллам, гьинни хьунул пасадрара лера сунела амарсайке, вегӀти или, яра ца унра-хунра или, къардашуна или скидка барибти гьарагар. Гьинни пасадрара лерукар хьунул адам сунела амарсайке, нуша закайну Аллагь Расул. Нуша суннат буциб адам гӀенах. Ихмандан, адаба буршабулхъул вале, иштила хъали бахахъес, гьай, амарсайке бекӀ рукӀе, икӀ эбил вирмамилда, ихти палтар киркӀире, ил кимаркӀида, иш эбире ила, яра хъубшун, яра ишти бекӀ букӀали, амарса садер гьембургъу сай. Рурсис кьапӀикес дигул сари. Хъябра, бекӀ лерсил кьапӀдарес дигул сари. Амарса дигул сай, ахӀебала ахӀен, хъубеш абу бекӀ изека уриузули ахӀен, ва рухънана ризули, си сабабарили ахӀен, къецӀрукӀули, къежрукӀули, безирули ахӀен. Ва се хъали бурара яхӀмала, се баракат бурара, я се уркӀи бурара рурсила. Ишала гӀякьлу саби, гьаргбал бекӀра сажа, гьай, ихи модна сабила, ихъун журала сари хъубеш аба. Ва дерхӀесра рурсисра динники балбикес дигулса. Ва шурухъуса хъулиш. Ва се баракат, се уркӀи бурара, ахир, се диги бурара, масала, ахир хъубеш абаки. Ихмандан хьунул амарса чуча саба батес. Лебал хъарбарес, буюрдибарес гӀяни секӀал, кибяхъес гӀяни секӀал, хатӀа амарсайчи вахъхӀила, амарсайзи буюрдибирахъуса хьунуйс. Дила пикри саби, Аллагьу агӀлам, кибита. Эх секӀал гӀяйкьес ца гьамушасла, Мугьиддин ада рахӀимагьуллагь. Ца мажлисла ана къабу вегӀлар ца хъули дяхъни гӀяйкьес, ца хӀегъайукӀи замана адани ревели. Ахила дукӀи 40 бари дикайкиман ила вегӀтачу ва жушуяйн дукӀи гелен. Аха, 40 барила духӀна, масала, цаэси урубезе кадехӀдихьили, сунела хӀенел хъали сабах. Аха, вообще декӀарли воспитание сабах. Ахти декӀарти, уцӀа обидабини вицӀили бурара яхӀилар. Масала, ца обида, кӀел обида, гьава, укидики, укидики, 40 бала духӀна уже ишала дедубти, уже хъумиртули бакӀибай. ГӀур гӀежаин хӀелира, масала, гьанна ситуация гьунавна хӀенра къала хъал гӀежаин ракӀиб. Ишбарси сай, масала. ЖумягӀ бикибхӀели урузула аргъу сари вегӀтачу. ЖумягӀ бикайкиман иршихӀенав, масала, хъарул аргъала бари алу букӀуяна нешчил связик сар рурси. Се бурара, цаэси бакӀибил обида нешнизе буру рурсини, амма нешла уркӀила каргьанах. Рурсини хъумирту, заб-забра хъай хӀехӀерул ирарули рурсилизе каранах, амма нешизе куланах лебку. Нешла бекӀизи буи къала хъумиртахӀен. Нешла уркӀи дуйса рурсиликай. Обидара хӀебули, масала, 17, 18 дусни цаъан рузул рурсерули. Вообще декӀара тягӀяр биса сура къаша ситуация. Вообще гӀелан обизуби замана обида хӀебули, ахтӀабати кӀарас адам гьамадилаэнс. Саби рурсвени бурили гьамадули хина саби, ах вегӀтани хъумиртуян. Хъумиртуян, вегӀтас гӀягӀни саби ахсагу. Именно ихсек албуби замана се бирули руруцада нешнира, ихебара уже инструкция учӀусара ахӀенира лебга. Телефон телвала ихсам нах. Ахсек кайзе, уиша тӀанал дерхӀал неш киркидуте къарахъти, главный сар дерхӀал неш. Уже ихсек кайзе гъотари. Нунира хӀене бурули ана, масала. Нуни балас адамтала чумилра дерхӀе, чумилра варе. Хулабаибте, 12, 15 дусубте дехӀне чалхъе, виштӀате чалхъе. Хулабаибте виштӀатера сабра, хьунуйке, масала, аргъай капутки кахсури гьаврар. Хьунуйке векӀ аппарахъили ратикахъес урхӀевра. Хьунуйла агар проблема, сунела агар. Нешис хӀейгахъу. СубхӀаналлагь, ила. Гьар адам ислевка, ишбари цабехӀта адамтулес модна са векӀ гьаргни. АхӀенивал иргъу аргъахъес урулехӀе нахизи. ВекӀ гьарг лебали гӀяхӀ модна са. КьапӀбикали, рухъна хьунула мизахъули, сисавала мизахъу бекӀра хӀура или. Гьанна бусягӀят, алхӀямдулилла, модна са кӀапӀиркни. Гьанна модна са ахтарди варда уже полностью кӀапӀбикиса, алхӀямдулилла. Жагьил гъотла гӀялан ил пикрити бакӀи саби. Валекин хъулатила сенара лебихси, дигулаен, гӀяхӀял дахъал случайтлар хъулушунани хӀебалтули кӀапӀикахъес. Ихила ахъука, хъули дахъал дяхъули. Дахъал 40 вала гьамуши жав, ца ихъан 40 бари хъумса гъай барали, у бес гӀягӀни саб, ахӀел гьамикис асура адамис. Диннизе ца 40 бари кирес гӀягӀни хӀену ибил ахтилертани вар. Просто ахъ ца вегӀдила пример сабури, бирахънала. Ца цалича ца гьал связь бехӀбиуб, цацахъини рурсира тула, ахъа рурсира хъахъес дигали, 10 барирал туй, шуя барирал туй, цаци связь камбарили, ахъ хъайки рурсира хъахъни саби хамурад. Валекин рурсвани чунира, масала, рузби, обязательно иначе. Каби кебилгъуна гъайэс дигулда дали, ахӀбайгъун секӀал бура, хӀушала бегӀтази, хӀушала бегӀтала уркӀи хӀулбиэси секӀал бурила. Ах сенар камдуртӀен умарса-хьуна ургай хъун секӀулти. Ахъуна секӀал хӀебурили, гьайра, хӀушала бегӀтала уркӀи бехъхӀебехъахъули. Ахъби секӀал бурили, ахъти хӀулби гахъили, вайнагъуна хӀебурили, батес ураргая. ХӀушани хъумерти дай, иншаллах. Бурадала бегӀтани хъумерти ахъ секӀал. Гьайра къиянбухъахъули. ГӀяхӀял дигуй сабехъ. Гъозгъала диалли гахъа дина. Хьунуйс пистарла мез умарсайчи гьимригахъес. Умарсайс мез пистарла хьунуйчи гьимригахъес. ГӀяхӀял дигуй сабехъ. Сагъ дармунтира, жура-жура сихӀрура, денжув заман саби, хӀули игни бенжув заман саби. Их шайтӀес гӀяхӀял дигуй саб, сабехъ гъозгъала диал. Ца камли секӀал кибяхъуни, рурси адамизе, уж ца дабаахъили, хъулубаахъили, цали кемцахъ пирхбариб лахъ ца камли секӀал орай мурала гъаби гуяна, ца камли секӀал кибяхъу, уж ца дабаахъили, хъалибяхъахъес дигахъу шайтӀес. ТяпехӀе, умарса адамизе кибяхъу, хьуна адамизе куца се барили секӀални, уж ца дабаахъи ца душес Аллагь викӀура. ШайтӀайни укӀар, левхъуни укӀар, сунела туран бирхуни укӀар, дархи укӀар аскурти. Дани, пасаддеш бара ил дунъялик. Ардагь чула къуллукъни дарсачи чардухъун замана, пахрумир дуцес гьалаб ца вягӀти, Аллагь, нуни палан-палан хе-хе барира ил бурукӀар ца сунела жиндизакан, дакӀибти жиндрени. Ва хӀуни бариб илала агара, кьабулар хӀебир укӀар. Цани бур укӀар, хьуна-умарса ургала кьехӀбули декӀарбикайки яла хӀебурали букӀар гогар. ЦӀапӀули, хӀурматла барили, ниъма анта, гьавра гӀяхӀ бибаради хӀуна гъуна дигугар шайтӀан. Сагати жиндире, сихӀру, ихъун секӀал динжу заман саби, шейтӀан писбукӀуй заман саби, ургал кьяхӀбарес. Ца мер ну шейтӀан дурисула къаршиикира. ХалтӀила гӀела кабяхъила, ну чек халтӀиш чек кайбилра, халтӀила гӀела нушани валуй адамли дучӀули ахӀи къаршиикира, гьанна гъайбухъун жиндаха. Гъайбухъун, субханаллах, именно ну къарши момент руруб ахъра, сагали хъавубта хъалибарг саби. Умарса кили руэс хӀерурули, венчӀур рукӀули, муртӀара, гьанти рали хӀериркули, карукиби сари. Жин гъайбухъун, дегӀнака. Нурла декьур гьанна гъайбукӀуси халтӀали ала. Гъайбухъун, ахӀна жин дукӀарни, я хӀу сес вакӀибили, сес инжитирири иш адам, сес умарсича рали хӀериркахъури хӀуни ишила, вопросон хардиб гахини. Ула, ну госпожани бархайбил укӀар. Госпожани бархайбила ну, сихӀру диран нах бархайби саб. Уй, се багьандан бархайбила? Се багьандан бархайбила иб замана, кӀелила урга декӀар барахъес багьандан бархайби сабри. Гьанна нуни дила миссия барира ила, иха гъайбухъу. Дила вехӀвана бекӀу сабра. Дигул сабех, жиндис гӀяхӀял дигул сабех мез дуршис дигьна. Ихмад, яни хӀяракат барес гӀягӀни, сола бегӀла кабалнер дихӀули, я цалики ца кьадар сабур барили, бууни гӀяхӀял ахтар дехӀбирули хъун секӀал. Жиндрес, масала, царалти дарибти зина бекеманра, сели кеманра, царал, масала, дежла вержуни кеман, царал бариб гунагь кеман, хӀял хӀулбиргулса, масала, шайтӀан хъалибяхъуби замана. Аллагьис хӀялалтази ултазакан, вегӀла хӀейгуйса улсаб укӀар, масала, хъалибяхъуби замана. Аллагьни хӀялал барес бяхӀ секӀал, масала, ихтияр гилси бяхӀ секӀал, ва амма Аллагь ихцадра разихӀеркур укӀар, масала, усумантала ургала хъалибяхъуби замана. Хъалибяхъуби таман хӀенукьун. Хъалибяхъубтани се биру ибал? Се бирахъутани? ХӀятта уже гьайра дахъал пасаддешунаки ара нях. Хвандан таза биркуйсам. Масалана, лерилла чардулхъуса намусунаки. ХӀялана сягӀят 60, 70 % сабабти хъули делхънила гьалли-мали, значит, гъудурбукӀути дехӀнани балай намусуни кебли сари. Дигала рурси урарибхӀели бахъаб, дигала дерхӀела шизакан, рурсила шизакан цали чусад иха-иха ишиш дихути, цали кеман цадахъ дукӀу сарихти. Ихтила ахъука се барес урара меми, масала, их арцла бахъаб, лугу их мякьла намус, лугу арцла бахъаб их. Ихила ахъукара, масала, жура-журала секӀал ахъу сар хунлени. Масала, Аллагь багьандан ниятварили, гьалли-мали Аллагь багьандан вегӀдали муз виуб бургар ахӀес. Ва аммаки ишгъунти лер, масала, хунрала, ула, дила ца акӀубила мягӀикер сарра кӀибил, сунела хӀябала икӀар бухъибисаб нуни. Мегь гьанна увесила хъа вируса, аргьас ну, аргьас. Сес, дила цали саб сунени барибил или. Масала, ихъунти хабуртира жура-журала, мегьики бархӀи арбашули ахӀенна, тӀалабарили дигули ахӀенна, масала, мешуара сен бариба букӀуса, масала, хӀябэсил увесила кӀуби хъайрухӀелира, нуша вевес, намус багьандан вевиби саб или, ихила ахъукан Саврад мемебрес, масала. Сес нура проблема хӀуши дарес. ДехӀдирхуялал сабри, булчи бархли бихали, ахъубарибил юрту жагал дебали барили сабри. Масала, мехӀбирхуяли, СягӀид ибн Мусайяб или табигӀи уй сай. Мадинализи хӀял хунти дусми дакӀиб сари, къиянбухъунти бусурмантес. Валиулла сай ах. Мадиналики кавахъуни замана Мадинала мижитла левил уй сай СягӀид ибн Мусайяб. ХӀятта буриби саби, авцӀали бари укӀар, Аллагьла Расул хӀебизекан, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, аза тӀамабикъули, дехӀеба дарира нуни укӀуси ахлевка. ХӀера аза заман баибхӀели, Аллагьла Расул хӀебизека аза тӀамабикъули, хӀера дарира, дахъа дарира укӀули, 40 бари дехӀеба дарира, ибил хун адам сай, хун дурхъай. Ахини вакӀибси ца сунела мутагӀялимичи кьутӀбяхъиб букӀар. Мижитла гӀяруй дякьикига кехӀейуй уйси, царал мел киуй алаянуси. Дуял кьутӀбяхъибси ахзамана векӀлиубилис ахила рурси, гӀилму лебил, хӀядис ахзамайзе сунени кимон гьал хӀядис валуй адам урхӀеври букӀар, ахру хунризи канне букӀар, ахру ахила СягӀид ибн Мусайябла рурсинана хӀядис гӀилму валуй дуг агу букӀар левга. Ихцадара гьал гӀилмура зе мурхьи кивил рурси руйса. Сунечи учӀун мутагӀялимичи вакӀи кьутӀбяхъибси ахӀенни. Чи сайрил авахъиб букӀар мутагӀялимни, унзал духӀнакан. СягӀид сайри букӀар, левга, Мусайяб хӀе букӀар, Мадинализи лебти лебила СягӀидун вакӀиб букӀар, сунела векӀиси СягӀид ибн Мусайяб хӀевакӀиб букӀар, левга. Ихцадар гъудурала хӀевкӀуйхъун адам уйси. ВакӀиб дила рурси аджука шери хӀед или, редкибси рурси шери. ГӀур цаби яшади бури замана, дарси карахӀели, рукӀуйсра ахлакьли барес, нуни бирхьес дарс, дудешни бирхуй дарс леб, хӀядисла гӀилмула. Ихцадара ураг ихъунти. Ишбари, масала, Аллагьла Расулнира, саллаллаху алейхи ва саллям, хъа бариб ца рурсве. АсхӀябтанира рурсве хъа барибти саби. ГӀур табигӀинтанира хъа бариб ца. Ишбари нушала кебяхӀ тяхӀяна. Нушала дурхъати ахӀена. Масала, я дехӀне или нуша дехӀне дурхъати ахӀен, ряхӀди кимон, я рурсве или нушала рурсве дурхъати ахӀен. Масала, гӀяхӀти бурути, гӀяхӀе шерибра беткес, гӀяхӀе далиши хӀянкира бирули, гӀяхӀе диннизи гӀела убатурти, хӀянки барибти адам ца гӀяхӀти, ва аммаки ишбари, се бурул хӀянки? ВехӀбикӀухӀели, мегъ вехӀбакӀес или, лугехӀ барибил замана Аллагь мегъ бехӀбикӀутира или. Арай, хъали бирцӀахъуса. Вообще гӀягӀниан секӀуцар варахъти. Дахъалгъунти заядурути. Хъали бирцӀахъуса вахъти. Ишбари дудеш ужлуси хӀемхӀе анахъ секӀал барес. Дудеш бахъалгъунти дудешмени далутира анахъти. Далахъутира анахъти. Ишбари кибиуса наглядный леб. Карукиб гелин. Ула бакӀибти сунела агьлу жинсла адамтача кайили урар дудеш. Ула гелин дакӀурарес баили саби или. Вообще гӀягӀнианни секӀал. Дудешра уцили, дудешла уцбера уцили, уцби кьурера букӀуя, невила абизули арцаб гелин дакӀурарес. Са, вообще гӀягӀни секӀал ахъабли. Уси саб ахӀен вири, харча сахъил алзан антли. Вартаваттир Кьуръанан геличу. Арвила гьуникан, арвила гьуникан, иш секӀал беда хӀенила луга се барх. Таман анки, иш бедес гӀяйнсабу. Бедес бури гӀенайла, ма или луга. Ах лугуй секӀал, се багьа сабили хӀебалтер бурар вари. Ва аммаки ишвари лер, ихунти случаеби, ах сунези бедахъиби секӀал, сунела хьунуйни вагьра хӀебагьахъур сунези, кевла барил асибтер вари. Ишвари мукьри диру сари, расчетичал. Ну, эжайнили, паланти чура эжайнили, хара эжайнили, хара эжайнили, нуни или тетрадь лебали, тетрадьлис белкӀа балахъила. Дичу их вакӀибси, их вакӀибси, их вакӀибси, кӀеси дехӀе хъайруси, яра кӀеси руси хъайруси, делкӀала раха. Гьачамеси вакӀибхӀе кӀелазир гивини, озир хъуш чалав гьанкьалах. Гьардаш адам лев, иша, гьардаш адам кӀелазир вархӀе, уредаш азила расчет варили, дарила кемумер сунена мехӀе кебуршусани, ма хӀевакӀи уредаш адам. Намусуни удаси ил гӀявкьусен ишатани имам, удаси намусуни бариб расчет, хӀедакӀи бахъти арц. Кемумези гьалайки. Ва Умар сайни гӀянти проблема вегӀин къалахъти. Дусме диркулсар, кевлахъи. Ах, кевла ахъес узули лебгун, кевла ахъес узул дусме диркулсар. ИхӀев, масала, жага пикридухъа. Умар сар адамлизи гӀенавай. Хъа дехӀна, масала, хъа вируй замана, харж вируй, харжла. Виру хӀели, Умар сар сай узуй. Ну, бара-бара интересоваться, иш секӀал се саби. Вообще гӀягӀнилу иш секӀал барес яхӀена. ГӀягӀнил ахӀенти дахъал. Ца секӀал экӀес алавухъадли, ишатӀани царал багьар вирусав. Иш экӀес алавухъадли, ишатӀани царал багьар вирусав. Намус убасахъес алавухъадли, валлагь, кӀевуби сабухъусав. Хурага делгъхӀеделгъан ахъти, сес хӀеделгъути? Вархли ахӀен, булчи ал. Булчи дан ахӀен вархли. ХӀела интересни саби. Рурсила дудеш сен ахъти гӀягӀнити? ДерхӀя сели сен ахъти гӀягӀнити? Амма дирусар. ХӀела интересра лерса. Сескун вакӀибти се гӀадудзи, вакӀибтизи суратме, ишвари статусуни киреба. Вообще ишвари жагал ахтардухъа, фикьхӀил масъала уцили, фатва барахъали, вообще суннат бурар ишвари, мягӀ баресили. Их лебка, вообще суннатдеш секунд, масала, ахирати мягӀи кавки даршал дин тӀалабарс ургъули, ишвар статусунеки хила сар мягӀ агар. Рурси урар ибил гьини хӀебал ишвар. Статусун дирцӀахъусар. Вихи тӀулекара, дехӀела биркусаб сура, рурсила биркусаб сура. Таман мягӀи хӀебалати гьин саби хӀебал яхъти хабурти. Юрг дахъал ихе хӀедахъахъули бара-бара. Хала бурухӀелал, уже укьни дирахъусани дерхӀезе. Укьни чала. Рузбенни, нушбенни укьни дирахъусани, вавнечал, тӀулукмечал. Лебилра молодойтала дехӀна, лебилра сабигъун дехӀна се агар руруси ахӀ. Мер-мер обсуждение кирхусай. Сабигъунти дехӀна замукьуса, ахъачу я рудзи сял усала секӀал бара дерхӀунира Аллагьикиру хатӀаикиру кара. Сунени пикри хӀебал бирахъусай, нешни хъа увхӀела се агар хъа ируси ахӀ. ГӀяхӀси жагьтала духӀнала хъунти леркьа замдеш понятиечи жагьти левни, ахъни секӀал вехӀебихъахъути. Публиковать диру ца уцарахъути, дахъалунти, дигалихъти намусун дахъал. Гьанна ишвар мисес ай сахӀли, ула нам нушала мякьбари замана кӀелазир гиби саби или, кӀелазир арбухес узуз гьамадбикес ахӀерахъу, хӀябалра арбухес гӀян саби. ИмцӀабарес гӀян саби. Ишвар хулабаибти адамтули савари, язихъ саби ихти адамти. Ишбар масала, 45, 50 дус, 60 дус урта адам пархли, уй, пенсия кавахъи дадун ца вахти, чула замайки чус кабухъеби саби или, гьанна хъабуртесра, я пенсия атиули гӀяхӀти лахъти намусунес, намус архӀебухъали, ула нуни ихцададарили хӀевкӀулана, нам кахӀебухъиб или, ихай халаруса, намусунала лагъри дурула леб нуша ишбар. Ихти секӀулти, Аллагь багьандан иби ниятичал виру, гӀягӀнил секӀал ихти лейла показухала, ихти удаса лекӀан, нушала халкь яшадиби самадуриб левка. Се саби их секӀал убасес архӀеврарай, мекъ бируяла, дерхӀе хъаируй вадли, дудеш хӀуни, рурси хъарируй вадли, хӀуни, пикриухъа, гӀягӀнихӀенте секӀулти, гьари ишра, ишра, ишра секӀал бирис, нуни ишил дурала, аман Аллагь баркун, чеид кида дигар изав, хӀебирисра ил вягӀда барли, кӀелра дудешни, хӀеврургъун их секӀал кянки барес. Бурарвал севри. Сахъ гьума. Бабанра бала дехӀна леб. Шилиза молодой дехӀна леб уже. Бала, уже дусмала дехӀна, ана ца 3-5 дусал дехӀна, чула биштӀат хъабирци вахтин. Нуни рурси шери лугуй замана аса хӀушани их эбирехӀраили аявкар, адамара кахӀевки лугу тахӀе лугехӀрабан. Лябан бихи машики бархьехӀра. АсхӀябталара дубтехӀенри, рурсбала мукьри. О, росалара дубтехӀенри, рурсбала мукьри или. Мекъ барал хӀебали бархьехӀра. Хулатала вяза саби. Ва гӀелаку жагьил къатис дигуна нахти. Кируса хулати инжит буритани. Ишбари хӀушани бихайр, ца кьяйда. Нуша кьяйдалики дузехӀрили, замизуб техӀнили. Гьанна ца секӀал по секрету гьаргвараса. ХӀебарали кьарбуи буша. Гьанна нушала, нушаки дяхӀкидес масъултала список лебарибил. Мадраса дяйна кавили, ишуни балди хӀялкьа къаршидиркутири. Хе, губдалунтала проблема вике. Губданила икенани общий губдалунтала проблема викера, губдалунтала дурар пикрибутехӀнили. ГӀяхӀтини хъула валлагь кибусаб ишбар энергетикуназика. Гьанна энергетикуна масъала лебиса обуцили, гьай, иншалла, рахман, ближайший ишди ца 3-4-5 бала духӀна Губданика, ГӀурбукӀика, Жанганика, Шамшализака, гъантӀа хайрат салати мусназакара, иншалла, энергетикала вопрос вягӀахъес или, шантира балбикили, хӀятта саби энергетикуни вужуте дехӀни бархьа балбикибте саби. Нушани кибиру, ил валлагь укар, удасада таза дурехӀе нушани. Я тухтур балбикиб саби. Иншалла, ближайший ца 4-5 бала духӀна их вопрос экӀил убилзан, убизу вегӀли, гӀелакала списокиз нушала вопроса мукьрела. Иншалла, Аллагьли кьяйкевли, жага пикрибарили, гӀяхӀбай буритар, жага буритар, шантес кункбуритар, гьади-гьади, нушала кьаркьайзи дакӀахъили гӀяхӀти секӀал. Нушани къяхӀладарили, хӀушани ахӀи мадиридайуга, бархьили хӀебурара. Нушала гъайзи еби дакӀбархӀебурар. ГӀелайзука яхӀихьили гьади-гьади, ва шантес гьади дуцеслана. Иншалла, Аллагьли кьяйкевли, порядок бихьили, жагали хикӀалабике. Их секӀал варадали, гьар мер-мела леб, Ачила леб, Жанга-Шамшала леб, ГӀурбукӀила леб, ил секӀал варадали хӀушани, лерилра нуша ил секӀал калара хӀебалути жагьти леб ишбархӀи. Иншалла. Ца ил секӀал хӀялбяхъни гӀеббурцу ил секӀал. Иншалла. ХӀушани их секӀал. Бисмилла, вара хӀушани гӀеббурцу ил секӀал хӀялбяхъни. Их секӀал вариби замана, хӀера, гӀядудзуни лурилевга мекъла. Гьанна дила тилади сабадле. Тилади уку хӀебарар бургар. Хулал къатла адамтулизи. Жагьтини чуки хъявласили вирухӀели их секӀал. Дигали неш рахъаб, дигали дудеш вахъаб, дигали нешла неш рахъаб, дигали дудешла неш рахъаб. Хулати саби намусунезира вягӀзунти, гӀядатунезира вягӀзунти, я саб ватухъес хӀебирули, тӀинкьес бикибти адамтули. Аллагьвандан тилади саби хӀушази, их гӀе жагьтани вирес вехӀбихьибхӀели, алдутани гъаймакӀу, икӀебури ахӀенна, ишебури ахӀенна или, хӀушани гӀяхӀ адам вача гӀела азуз майри даили. Гьайра гӀяхӀял, Аллагьла Расул суннатизи кабакӀибил ил эсаб бали, нушанира хӀебарира кьалли, хӀебарес гӀягӀнитализи, гьанна хӀуни ара вара вархьла или, их гӀебарес дигуйгъуна адам ватте, тилади саби хӀушази барахъес. ИшбархӀи Аллагь вакӀихьи, невка ил секӀайке. Лертахъайтани, ула, нешла рузизе кабяхӀбихьили, рузбезе кабяхӀбихьили, лертахъайтани. Журу барли. Гьимбикили, анта, или бару халкьес хабар дурай, нуша или. ГӀяхӀси кайзи чула талихӀ кибаили, леб гӀяхӀти намусунезира, кидала гӀядатунез талихӀ кибаили, Аллагьла Расул суннат барили или халкьес хабар уруйира адам. Аллагьла дин вала, Аллагьла Расулла суннат вала, ахини вала адам кебяхӀ ируй, Аллагьла мякьла дурхъа ируй вала, гӀяхӀси кайни, их секӀал хӀушази тилади саби, жагали, суннатизи балбикилан, мекъ хӀебарили нуни рурси шери лугуйра или укӀула вала, рурсила дудеш, тилади саби хӀушази ватте, я, суннатики балбикиб тарзе барахъес. Общий пикрибукӀути адамтули, дигал кьаднебахъаб, дигали гӀялимтабахъаб. ГӀяхӀти закабакӀиби секӀал лебали общий гӀядат, ана лявка иштяхӀлик бирехӀе нушани. Иш хӀукму иштяхӀлик бузахъехӀе биса кайке. Лерилра тӀуни тӀинкьбарибил гьанна, лерилра гӀяхӀсакӀайки дакӀахӀели, хӀу ирхъай арадешлизир халкь гӀяхӀбулхъан, кевлуммези гӀяхӀбулхъан, замана акьубулхъан, биштӀатики воспитание багьахъес, Кьуръан багьахъес, адаб багьахъес, дудеш хъули урар кайили, дурахӀевра никӀа. Лерилра гӀяхӀдешуна, хӀу ирхъай кергалар, 100 процент гьамаддеш леб, ха? Ай, гӀядатуна базунтани чус дигуй бараб, гӀела кавкъатварир баттаб. Ихсаб леб, гӀела балир. Иншаллагь, хӀулдук гӀяхӀсакӀайки. ХӀулгъатлани, наоборот, поддержка барили гӀяхӀсакӀайзи. Дигар ца гӀяхӀвали нушази кахӀебабалара, хӀушани арили савлат викахъаили. Ахъана ца гӀяжибли кибиуси гӀяхӀсакӀал, вирули, вирули, дахъал дусмани ихӀе, гӀелемхӀели вирул дакӀиби замана, масала, суннатик бурес барес алавкӀиби замана, уят кибиуси адамтани, гӀяйпла уди диркула нуша или. Суннатике гуребирул ца гьал 30-40 дусни хӀебирул башале, усягӀятла гӀядатунаке гуре бируй дагу ухъал ахъале, наоборот, ахъ уят кибиси, ахъ эшила кибиу. Масала, гӀяхӀса эки дакӀес гьанса, вала, вале. Се мисал бурира, Крамзин, рахӀимагьуллагь. Ца хабар саб, ахъизакан гӀибрат асес гьанса. ГӀибрат асахъес мандан амурши саб. Ца хулул шагьарзи ца пача адамла иштӀала акӀубкар, ца лехӀягар. ЦалахӀеличил иштӀала акӀубкар. Узат лебтахъен буйсаб адамки кӀелахӀеличил ихесабай. ЦалахӀеличил акӀубкар иштӀал. Пачани ибкӀар гьана-гьана улкӀуй гьар иштӀал лехӀ къехӀбири ибкӀар лебкӀа. Навруз укӀуси ибкӀар лебкӀа дил дехӀе цалахӀеличил лебтахъекӀи. Замана викибкӀар лебкӀа къехӀдиру лехӀбе. ЦалахӀеличил улкӀес бехӀбихьибкӀар лебкӀа адамти. Лебилра шагьарла адамтала цацалахӀела бегӀти бубкӀар лебкӀа, заман дикиб цада. АнцӀ ца дуравхъуни, анцӀ дура путешественник вакӀибкӀар шагьарзи. Лебилра бехӀбихьибкӀар дукарукӀес, хӀера, кӀелайли, кӀелайли или. Ихъун бурис лебкӀа, адамталас гӀядатбикиб ца вашуси секӀал лебкӀа, хӀясаб эс гӀягӀнили. Ва аммаки суннатти кебакӀал лебкӀа, гӀяхӀсекӀайни варсдеш. Нам интересует масала. Конечно, дахъалгъунси ултай, руцбе, масала, гӀяйпамир дишани, хунрикибли сарти лерилра дехӀдихьибти. ЦацабехӀти умарсуле лер, гӀяхӀти секӀал датахъес гъайукӀуй замана, наоборот, хунрала поддержка бура, гьай, се леба, гьай, ихе ахӀенав, ише ахӀенав, гьай, рурсила разидеш саби, рурсила уркӀи пашман бурула. ГӀяхӀти секӀулти умарсулена гӀердурцуси гӀяхӀти секӀал. ЦацабехӀти умарсулени. Бахъалгъунтес, конечно, дигули ахӀен ахъти. Далра хӀедала ахъти диру секӀал, бахъалгъунти умарсулени дуруй замана уркӀбулхъуса ва буруй секӀал ахӀен илдилеру, мукъралди урга илди секӀал дузахъули ва или. Ва ну цацабехӀти умарсуле лер, уже настолько ихӀе гӀядат хӀули батбикили, ахъти секӀал нормально жагал кидиусра ахъти. Гьаннали хабар изяна, ихӀе булсу хӀянки. Иншаллагь, амма балла-баллара ларахъики. Иншаллагь, Аллагьни тавфикь бараб, я Аллагь. Масалана, хъули дяхънила жура-журала сабабти дурул сари. Масала, хунники дархтасунтира лериха, умарсулик дархтасунтира лериха. Масала, кӀивехӀне аржагали аргъила, ихсайки хӀянки барес гӀян саби. Гьанна алака хъалбуртани вара чула, хъалбайкена чула цалсан хӀекьян дагьули барабар подготовка барес гӀян саби чула байке. Масала, хьунул дунтала шайзакан ишгъуна гьал жалобав дашули сари. Хъалбуи замана, дигал сагала хъалбу вегӀлабахъаб, дигал хъалбу заман бикиб вегӀлабахъаб, ва хъала умарса лебли саби. Сунела хъалибаргис харжбарес гӀягӀни замана леби саби. Умарса хӀекьясак саби, масала, сунела хъалибаргис биштӀати ва вегӀ биштӀати сунела цакьада замана харжбарес гӀягӀни саби. Хъули агара, ва хъалу сай, умарса хъули агара. БерхӀи ахъекиман хӀянкила вал хӀянкила урусай, бузухӀебузутебалара, лас чаричал, къурдашуначал икӀа иша балули саби, дуела хӀералара, масала, хъули агара, хъули чарухъунхӀелира, масала, телефон бяхӀис изули, телефучал харжбируси лебил замана. Хила ахъукара, масала, их причина лебли саби. Масала, ихра сесен урар их причина, масала, сесен кибиру мемюних. Их причина устранить барес. Сесен хӀянки барили гӀяба ихики урахъес сакьа даржахлизи. Бархили гӀягӀнихъ чуни бири. Хев меле, масалан, жагал пикриухъесан саби. Цугдуйбайкила сукӀахӀелира, я изека кабиркалира хун зекӀал, хъулаваибил зека буралира, жагьил зека буралира. ВакӀибил тахӀялизи вирали секӀал леб, суннатти кибал бикахъале, ва петлирила вопросуни кадиркур леб гӀяхӀти. ВакӀибил сен саби кадихьнила гӀелакан? ХӀяжатти ахӀендалра гъайдирти, ахӀа къарши хӀявни сабай. Нуша нешбари, масала, апи гӀелем гӀелара нуша дузути, цугдуйбайки кадирули. ХӀерибайки дусуй тарсан нушала тӀабигӀятис бикибинни. Дуяла дизекан бехӀбихьили. Масала, замайки хъули чарулхъес гӀянсав. Хъа хӀевабил валер. Хьунул лерго агара-агара или дигала гӀяхӀял касацабакӀуй гӀенегъ. Гьар адамли, масала, нушачу кивяхъиби саби кадихьнила гӀелакан, масала, аквал дехӀби къандурали гьанбиркар вошик ахъес дурала арас бургӀебурар. ХӀела, их секӀайке нушани бара-бара хӀянки барес гӀянса. Хъа абуртенира, хъа хӀебуртенира, дахъ гӀяхӀял къайгъибайкеман, хӀела кьаркьала дура хӀебургахъес. Аквал дехӀбик гӀяхӀял зуйгъуна адам, важар дехӀеркуй, къая кайхьунеле, гӀяхӀ адам небагьес гӀянса уже, ну ишди чула сукӀухъин дила гӀямал хӀебурар, ну савлайзес урхӀевурсри. ГӀур ихталики хъалибаргис внимание обратить хӀебируй. Масала, хъулабарубези се саб кибяхъибил, сунела хъалибаргики эркиндеш барни саб кибяхъибил. БегӀла гӀяхӀбай гӀямал саби, хъулабарубези, масала, кьурбантес бахъал, кьабулдатес бахъал, сунела акӀубтес, хъалибаргис, гӀур гӀяхӀдике эркиндеш барни гӀелабил заманаликен. Хъалибаргичил харжбариб замана гӀибадат саб, масала, хъалибаргичил замана харжбарес гӀягӀниса. ИшбархӀи нушани се бирулра? Харжбарес гӀягӀнил замана хъалибаргичил замана харжбирули ахӀенрани, гӀягӀнил внимание уделить бирули ахӀенра нушани гӀяхӀдис. Гьайбируй агали дунъя, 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 дунъя или. ГӀур вегӀла гӀяхӀти биштӀати хъулаваиби замана сунени бедес дигуй секӀал, сунела бихес дигуй понятие бахъал гӀяхӀ, гӀур ихталики барахъни бахъал гӀяхӀ упустить бурусанни. Сунени ихцадайна узул харжбаби харж, левилра хӀядулеси харжбарес. Гьанна ишизи иш секӀал батахъес валикӀан ил левга. Иха хъула внимание обратить барсан саб. Хъалибаргис замана харж барсан саб. ГӀяхӀ хъалибаргис харж бариби замана, гӀур бархьил пикрилики баркьес хъалибарг, бархьил секӀал аргъахъес ими ниятичил харж бирали гӀибадат сабах. Их секӀайкира нушани вегиагардеш дарес пайда урхӀевурар. ГӀур ихталики, масалан, внимание уделить вирули ахӀена. Ибил масъала хьарбатӀинани. ГӀур хьунуйни амар сайс бахъал, амар сайни хьунуйс бахъал, внимание цаан уделить вирес гӀянс. ХӀебиралли, гӀяхӀтила урга, масала, чуйнара бакьибси замана вягӀзурти дируттезекан. Масала, хъа духӀна рубил замана хьунул, иш дураубхӀели, ишини дурала хӀянки дируси, хьунуйни хъа духӀнала хӀянки дирути сарили. Амар сулеке лабулани внимание уделить вирни, декӀардеш агар хьунекер лавис. Сесен, масала, кидабалира гӀяжас дурарулхъулрали, масала, жагьти дехӀнини бурар, ихъун секӀал гъайбиру. Кидабалира гӀяжас, масала, дурарулхъулрали, мекъики гӀяжас бахъал, кидабалира гӀяжас бахъал, хъумризули арусарах. Жагай палтара кикӀули, жагарули, жагай гагӀларули бакӀуяна. А хъули хӀели, масала, буркьа капотичил сарах. Буралга, масала, ахизи адлайни, ахрукар, масала, дил заман дугагара, левга. Ну, замана вахъахъули, ишинира саб ишис внимание уделить барсани. Их декӀардеш агали, хьунуйни умар сайрисра саби замана вахъахъули уделить барес гӀягӀнили внимание. Их внимание уделить хӀебиралли, хӀу ихмелара гъуз гъалатӀи алудурар. Аллагьни далдикахъали, Аллагь. Масала, ца ишун суал лебакӀили. Жагьтани, масалан, умар саладани, в общем, жагьтани бахъал, гӀямру дикибтани бахъал, обеспечение бирули ахӀен чула хъалибаргис барес гӀягӀни секӀал. АкӀубтес асес гӀягӀни секӀал, хьунуйс асес гӀягӀни секӀал, ца средний журалара секӀал, масала, гӀелабти хъалибаргуни, гӀелабти хьунуни бисятани киркуй. ГӀяхӀ секӀал лугули ахӀен умар сайни. ГӀяхӀ сунела биги агардеши кебли, сунела азгъиндеши кебли, лябу икӀата пенсия бурул саби, икӀата капитал бурул саби, икӀата биштӀатала выплата дурул. ГӀяхӀтике хъарахъили, узули ахӀен сай. Масала, ахъун ца утекевлера гьалабахъал хьунала жалобала дашул сари. Ихикевлера, масала, ихикевлера цалике цана капица дула хъалибяхъники гӀярул саби гӀелара. Хьунул адамти, масала, умар сайни обеспечение хӀебирули заман хьунул адамти ихъус хӀянкивике саби бузул саби, урцвирул саби ахъдини. Умар сайки внимание камбурул саби, ахъдила акӀубтек внимание камбурул саби. Урла сунени урцвирули обеспечить вирули замана сунела хъалибарг, цакьадар уже царал секӀултазир бекӀ бикӀес дигул саби ахъун леке. Хьунул адамис, масала, царал секӀултекевли бекӀ бикӀес дигул саби, ахъсули сунела се уже, масала, ихъун буби замана, ихикла ахъукара, масала, жагали положение, хила хукар турал декӀнани ца кӀелгъай. Нушал жагьтизи. Масала, ишбархӀи биштӀатила выплата вегӀара гьавкьунана, масала, цахӀти выплата улгулсарни. Уз хӀевзалира гьуйки биркули гавкьуя, сунела хӀяжат, расходики хӀяжат агарвали. Эр узи хӀевзунлики гӀярусу. Выплатабира агарли, эр затӀара агар хъял бузхӀебузути адамти леб, реально леб, вари. ХӀяжатти реально саби ахтардбарибхӀели, хӀяжатти саб, амма бузхӀебузути ихунтира леб. Ихъа бубтебахъаб, хӀебубтебахъаб. Ишвари, масала, е, ана адам, масала, хӀянкира бирули. Ишвар, масала, пикри ахӀен, вари, узес гӀясамни, солаварни, верихӀяхъи хӀянки барибил ахӀен пикри ал. ИхӀен иша масъала. Масъала саби, хъалибарг бубил замана, хъалибарг вихӀяс гӀянсаб, хъалибарг вихъяс гӀянсаб, хъалибаргис палтар бедес гӀянсаб, хъалибаргис беркан бедес гӀянсаб, хъалибаргис хъали бедес гӀянсаб. Масала, ишбархӀи хъа уруй замана, гӀур, ахӀи, хъа урухӀели, их секӀала левла, ихра левла, ихра лебали, хӀу хъа урут. Агарвали, ахъ заман ахъти дайкиман, гӀур, ца камин заман савурбарили, у дугарай. ХӀяб-хӀела ишбархӀи адамтули баламал бузхӀебузути. Лайикьли гури хӀебурар ишбархӀи, хъа аули биштӀатира убил замана, уже иш гӀямал ал хӀебурар или хьунул хӀянкилки ахъахъили, сай хъули кайла авахъили. ХӀянкилки ахъили заман хьунуни се биру, арц биру ахӀен. Арц барибхӀела, масала, дигала хӀейгалира, уже хъа духӀна арц лебхъан рубил замана хьунуйни, се бурар ахӀел пикрилизи, у иш хӀянки умурса асав, вируй сар хьунуйни. Дигал хӀейгалра ахӀела бекӀлизиб лаван гьа, нуни арцра бирулра. БиштӀатира бихӀелра. БиштӀатики палтара киркахъулра, лейла дирулра. Царал секӀултадир ихтияр асес, уже ахини се бирули? Узулара гӀенри, нуни бавларцнери, куйру кӀанрурарах. Дигалера сунес, хӀейгалера, сунела гӀякьлу атхӀебиур ахила, ахӀе хӀерукӀес левга. Вара, вара, биккиби замана биру. Гьинисара яхӀсек экетал катури билах. Эр бегӀла Аллагь ну узуйрани, хӀекаре укӀухина. Вачан рехӀрикар ахӀрузула арц бирес. Уже ихӀе букӀути адамтира бахъхӀебаили сабни ишбархӀи. Ула нуша психологунира, нушани икӀти курсани далахъути сари. Иш арц барес уруй сай, их арц барес уруй сай или. ИхӀе букӀутира бахъхӀебаили сабни. Ил ахъукара дигбирес ахъукарбарес, проблемали гьал бахъхӀебаили сабилди. Обязательно хьунул адам дигала хъа урубил рахъаб, дигала ахӀен рахъаб, обязательно хӀянкилик рурсерес гӀянсаб. Се арц бира, арц бирес рурсерес гӀянсаб или. Сес рурвалута? Ихун жура пропаганда лебана, успешный рес вандан обязательно какой-то карьера вес гӀянсаб хьунул адамла или. Их секӀал бубхӀела, масала, их секӀал лябахъули уга. Масала, ишбар адам хьунрал пикри балдуен саван савал. Хьунрал пикри ишхъун лявусаб. Вагь, масала, вал хӀебикиб, леб кьалли ишбар лебакӀибти леб. Ну декӀарикиб, масала, ахтила вегӀтинира хӀен ахъ секӀал бекӀ барес бурулени. Жура-жура ситуация лерни. Ахтизи бурусав, гьари, иш хӀебалли, иш бурар, масала, хучи вариантики пикрибарили, вегӀлар си саби хӀед гӀягӀнили? ХӀела хӀуни арц биратли, хӀечил хӀеребкӀа кем яшадирес руру, тӀехӀибил ихунти пикруми гакдирусай наха. Уже ишатан барабар бехӀбихьибхӀели, Умар Сайнаханки хӀебирес, ца кӀел бехӀбихьили, бара ца кӀел адамла хӀянки батбихьиби замана, у ишчекке уша бузес алгӀяна хӀенте, чула арцики хӀяжат алагартелара, истахъал хъусани, у ихъен рури нуни хӀерурира или, лебира хьунри букӀуя нанти жагали дяхӀкеусаб бузахъес. Гьанна ихъики гъайукӀали, ихъти дахъал гъайсани ихъти. ХӀялали таз узара сакӀар гӀенри биштӀати леб бургу сабахъти. Садикунес гӀяру саби. Воспитание бедес бурулайна лебила зигар букӀусаб. Дигали тренерти зигар букӀусаб. Дигали учительти зигар букӀусаб. Дурала шанти зигар букӀусаб. Лебила поколение хъя война бургу саби. Масала, иха ишхъунси къалабла къарагӀяту. ХӀерачан, хьунул хӀянкила руз гӀяруй сари. Масала, хъубеш ала сар хъулирил. Сунела биштӀати викьули, рамсуби сар, ахлевка неш. БиштӀатезекан, гьанна гьамадрура ибхӀели, ула дерхӀел биштӀати вегӀ гӀянсав, дерхӀел ген хӀянкил гӀяруй сари. Ушвара хула нешни се воспитание луга яхъес? Телефон луга сара. Телефон луга гьанкьли, вавшахъес уршавхӀевхъал, ахлевка, хаяхъес гӀягӀнена. Таман хӀянкиб, ца бари бикиб, кӀел бари бикиб, хӀябал бари бикиб, ушкулази домашний задание барахъес, хула нешни дирахъути вахъти. ВерхӀяхъи хӀянкил калун ракӀиб, уже воспитание я дудешла агара, я нешла агара, ва иши гьинцаба якъбируй. Цаница дуцили, ахъу гӀярти секӀулти ахтардара дайни, уже их орой хулул тема саби. Их лебу? Лебилра их адабан бузу баргиби лебилра масмук. Вара хулул заман вайки бекӀушила. Таман хӀянки. ХӀябкьат, овкьат тяхтин барибси, харжбира. Лебилра харжбира, хусус иту чарварес рурулай нахъ, лебу? Сунела ца эсогъуна нешла хӀурмат барес балагь балахъни. Нешизе кабакӀесна, лебилра гьайвалуй агара, масала, ула психологуни икӀдибиранти леб, амар соргал балбиркахъанти психологуни икӀти леб, ишти леб или, элементарно, ишбари, масала, иштӀал, хъули духӀнер хал дудеш, яра неш, иштӀайс, масала, иштӀайни ойсуй саб, адабазе канемка, цӀапӀули карцӀи диги ахъни букӀуй секӀал леби саб. ЦӀапӀули рах, сунес гӀягӀнил кьада уже карцӀи диги ахъи вархи. Ушван масала дудешла бахъаб, нешла бахъаб, хӀянкира, арцра леби са, просто ахӀи ца замана агара чиза тарбарес. Се сабири ма телефон, ма макбук лебу, селебали рантли, гӀуршамал хъахӀи. Ишбар варх арбукес арахӀена дигу виштӀати, кидабали арабсис тӀамрин вирар. ТӀамрин хӀевирахъес вархес замана агар валахъти. Ил воспитаниела гьалимала гӀяхӀял нушала хула упущение лебил саби, воспитаниела хӀука, иншалла. Ил хула мурхьил тема саби, иншалла, ира милики гъайдукӀес кьасвира хӀела кал подкастунезе. Гьалимала ихса эке цакьадар замана уделить вирле. Ца масала, хула замана. Усад телефон теке, телефонтезе се дигар жура информация леб. ВиштӀатес гӀямал агара, адабас виштӀатечил кабил гъайбукӀес гӀянсаб. Чула къурдашуначилан кабил гъай, чула ушкулази буй секӀал бурар виштӀатела, царала спортзалзи буй секӀал бурар. Ахъун секӀал выслушивать дарили, ахъти цакьадар советуни лугули гӀямал агар. Гьанта урала узуси хъули дудеш. Дудешни арц барес гӀянсаби. Арц бариб хӀели кьакьхӀебарес гӀянсаби. Вара хӀезигар букӀуси. Саб илаг гӀяну шаригӀяти зарвакӀибил. Дудеш узар, обеспечение биру хъалибаргни. Кебил саб. Нешике окъуб тебгӀярахъули, хъа чарадарли, хъулила секӀал нешике хъарли сабахъ. Ихе саби сагӀна шаргӀизе. Тилади саб, узби, хӀушазе, масала, дахъ абиги агардеш хӀедарили, хӀушала царал амурсули, узули, хӀянкила арцвирул були, хӀушабра лер сарахъти хӀянкурбени. Масала, лебилнира кьакьабарес, пайда ябар. Садакьа, Аллагь Расул садакьа гьандушиб, ихъун леб садакьа, ихъун леб садакьа, жигьадики лугуй леб садакьа, ихцад дурхъа мерхъял, яла агьлулис лугуй садакьа леб ни букӀар. Ихтиюдинак вегӀла дурхъа яла агьлулис лугуй ван са букӀ. Машалла. Яла хъалибаркьес хӀелбигахъи леб, палтар кьяшкигахъули, хӀянки барес дудешки саб кебил. Рах дудешна хӀебирали бируй сабахъ вынуждена хӀейгалар нешни. ХъархӀебикахъили воспитание киратул неш. Хьунул адам хӀянкик ахънини, масала, ахада хъал фасадешуни дакӀес асубирар ила. Масала, гьар хьунул адам изек дакӀхӀедакӀалра рузуй замана, масала, гӀяхӀла пикру, гӀяхӀла мышление барсбирул саби. Ихбагьанда хьунул адам ратур, рузуй сунела хӀянки барахъес, сунела миссия барахъес хъули, хъа чара воспитаниелике хӀянки барахъес. Масала, хӀушани дузули, масала, лебилла давлаки мес бурути ахӀена, цакьадар хӀянки бар, обеспечение валери, бирес гӀямал агар узби. Их гьар амар сагадамике кебил секӀал саби. Аллагь, Аллагь тани хибел. Цагьай секӀал гьанбушес, лебил секӀал хӀекьяс баба. Масала, ишбари дунъя ихӀебал саби. Лерилра секӀал, жагадешуне дунъяни тӀинтӀарил сар дурадяхъили, и телефонтазекан айрадукӀуса. Ишбар адам, гьар адамла цагъуна хӀянки рахӀена, цагъуна способность рахӀена, цагъуна санигӀятра буцибли хӀена адамни. И гьар адамис Аллагьни цагъуна гибил рахӀена. Ишбар, масала, ца адам урар, масала, вазике 50 азир бируй, ца урар 15 азир бируй. А 15 азир вирули, гьай царал хӀебуруй журала адамни вирули, сунела хӀянкилара ара барра барили, харжа бируй адамли, амма ахӀен телефонтазир кидиусар, ахъти яра царалза кабикьуса, у 100 азир вазике дируйни хардирцахъути. ГӀяхӀти секӀулти тӀалабдиркахъес гӀяхӀ лайикьила хӀенвар хьунул адамисра. Ула ихин ихбарила саби, ихелана нехти кикахъу сар виштӀатеке, ихила их сабила, гӀяхӀила левлана, рахӀимахуллагь, ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязизла, масала, гӀяхӀ, цаил саб гӀяхӀ? ГӀяхӀила хьунул, дудушме, дудеш, хъула дудеш, уцбе, дудешла уцбе, бекӀлевуртала давлаки руйсара, давлаки руйсара, я? ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз сайра давлаки буйса, я? АхӀ, сунеке халифадеш дакӀиби замана, хӀянки барес вандан. ХӀера, их саби хӀянки, дунъя дяхӀкебизуса, ахиратра дяхӀкебизуса. Нуни ахират кебикӀури, хӀуни хӀед дигуй бара ибил замана. Эй, хӀу духуй адам сари, нунра ахират кебикӀи сайла, ца пикрики бакӀили хӀянки бирули, ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз дунъязи кетахъиркуй замана. Гъал диргьам бикӀули лерти, гъал диргьам. АхӀ, хьуна узи укӀуй сай, хӀера, хӀуни вакӀахъибли гьайки, хӀу дунъязи кетахъиркули. ГӀур 12 виштӀати уцри ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз дунъязи кетахъиркули. ГӀур ишти сенки далбатуби секӀал. Масала, Аллагьни ихъи хӀялумцӀи савай. ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязизни ибкьар, нуни, ибкьар, дила виштӀатази Аллагь вагьахъура, ибкьар. Аллагь вагьахъура, ибкьар, нуни виштӀатази. Рахла, ибкьар, чуни Аллагь ватхӀетали, ибкьар. Аллагьни сабир валтай, ибкьар. Рахла чуни Аллагь ватали, ибкьар, илдини. Аллагь ватурти виштӀати намра гӀятаен, ибкьар ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз. ГӀятабули саби, ери хӀел дерхӀе ца замана бекӀлиба ибкьар ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз. Ери хӀел дерхӀе. Аллагьис кес дигала, сесенара Аллагьни. Урути оскурти далкьахъиб. Абу Жафар Мансур царал халифа уйси. Их усур, их ГӀумар ибн ГӀябдул-ГӀязиз сай. Яла секӀал хӀебату, иман бату. Абу Жафар Мансурни сунна биштӀатес давла бату яла. Абу Жафар Мансурла биштӀати, ца дахъал давла бату хъел. Цакьадар заман бикили, давте дули, хеше дули. Дарусалам букӀун мижитла гьатӀилевли укар. Някъбату кьачӀу садакьалик. ЦацабехӀти хахбилзаб, цацабехӀти шашбилзаб. Хъа бегӀлани саби дин багьар. Хьунуйзи дин бакӀалахъес сарира талихӀла сай, ГӀумар сарира талихӀла сай. ГӀумар сай дин бакӀали, хьунура талихӀла сай, ГӀумар сарира талихӀла сай. Ца мисал кавкаса, ана илик гъай дукьуйда. Ана ишди дяватла мижитла вягӀза барес укеби киб замана. Ахъа духӀна кавицаб ишди, ракӀи унза кьуркьай кьутӀ ахъила хо ахъес ГӀумар сайни. Ахъ духӀнала дяват бири ГӀумар сай хо ахъес сайни. Гьай, Аллагь, хӀед баркалла гес жагькибира рукӀуси рахун адам. Ва се ванда нуни руили хӀенра гайгар, цабари хӀушани хӀекьван дукьула дура кайтахъирку дила ГӀумар саркили, някъ закӀуцили, зулмудани хӀева мижита арукили, вазна сягӀятдарили арахъадаэни дин, дин архӀергъибла адам усаяхъ. Вазна сягӀятдарили дин арахъадаэшин, дин арахъиб заман дила гӀямру хӀябдаршим рицӀа градуски. 180 градуски дурхъахъа. Иргъу ца мелам. 180 градуски дарс дуб дила гӀямру, укар. ГӀямру рукӀул сари. ХӀушани гӀяхӀ замана урукили мижитла дин арахъни манда. Дила кьаркьа керахъа осубри къалага, дила кьаркьала гьалгбари кибяхъира, нязе дахъи агар мер агарикӀар, кьаркьа марса пяхъукӀусуна. ГӀядат уйса ГӀумар са хъулик дугьнарухъу, верджа кеп руаки, зомкӀу хунзак обхир, бахъи карика хъуруза, хун хӀязира. Вана се вируба дила ГӀумар сайни? ВакӀи унзалике кьутӀбяхъили, сунела хъайзи, ихтияр осили гӀела кьирбаси дехӀнарухъиба. ХӀерчи дин вакӀибхӀели, дин агархӀели. ДекӀардеш, халан. Динна жагадеш, гӀуламала ихвандан рузбе. Хьунуни варибил валга, иншалла. ГӀумар сайс Аллагьни кьабулбиру, иншалла. Тажудик адизула. Хабаризе бурули ани хе варс вахахъес, хӀушала ГӀумар сар динике ахъахъес, дин аргъахъес, имайзе имцӀаварес, валга бирая. ВегӀла балхӀебиркуси кабуш вацай. Интересный момент вообще. А нуша дин, дин илгъайдукӀулра. Дин. Адам, масала, дин агар мелала, жинс адамтас гьанбиркургар. Дин, дин дукӀули, ша бусурман сажи дукӀули, уси леба иши мири. Масала, хьунуйки бирхъу сай, бату муцӀура сайра, дехӀбардиру сай, бирхъу сай хьунуйки. Мисайс, шала ихтияр агар шик бирхъу сай. Нафакьа бирули гӀяйна хъули, балхъули гӀяйна хъалибарг, зулмурте сар, ласукӀули сай, вуджули сай, гъантӀебрули, ихтияр саб хъули. Бусурман сай лукӀуси си саби, се дин саби, шин гъайбири, или вопрос абу савана векӀес. ХӀерчим ахъ цица бусурманра укар валер, ахъ адамла кьаркьайзи ихти лилила хасиятуни, цари исламла хасиятуни. Рахли исламла хасиятуни сисарти дагьали адамни, хӀятта капир адам хулухъан исламики вакӀес. Ца хьунул адам, ца гӀяраб дерхӀе, учӀес хӀеренил Америкази, жагаризу ца рурси адамике, ва вакӀил хъули дудеш буриса, дудеш, ну наб генларгили хике, хъа хӀевали хӀевъус ну буцибси жини. АхӀ, капир адам сара, бусурман хӀени, духуси кьаруй сара гьал. Ца образование леса жа. Я дудеш укӀуси, дила юртизе дин агар адам, капир адам духӀна хӀерурхар уйси. Дигали хӀянилизе дин арахъили сами киракӀахъа, вялугас ихтияр. Рахли хӀеракӀилар цаден, хӀулики хъа хӀевру дигур дудеш. Уй, гьанна ихтисадра гьал дигуси хъаэс, дудешна аргьахъуси рахъули. Се биран дерхӀен, урион хӀяракат бирахъес димахъес. ВягӀзурте дикьахъе, жузе ойсе ручӀахъе. ХӀебаланда диник аргьахъес рукьуси рах. Лараса ну аргъили, каризули, доказательствовича лараса, ларираса, амма хӀебаланда се биран диник аргьахъес рукьуси рах. Ца ца хӀу дигадар. Се бариба, начине? РучӀули гӀелакриркули, далилти давли, мурхьрике, мурхьрике, мурхьрике. Аллагьис ва хабар деза, иман шагьадат ардухибар. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا. Наб иш дин дигайра, иман шагьадат ардухибар. Мусульман весра. Кьяш муса гейгуса, дерхӀа гъуна дивгула. Ара ахизе, Аллагь гьанна далтара дудешна хъа дахъахъес нуша или. ХӀу лугу хабар буриб габар. Я, ну, иш дин дигибаргили, жагабизули, ну, иш дин икраркиби, иш диннизи леб цар хасият агар хӀезигу, нехӀе чилар хӀясиб. Ар ца, васкъа саджурала гӀяхӀ, ой, наб хӀела гӀура бегӀ, наб цавра гарал. Бусурман сайра укӀуси гӀяхӀ. Адамтала бусурман саджаб кар нуша, амма динна мягӀна понятие агар. Бусурман дин атавайби саби, амма бусурманти адамти нукьсан, нукьсандешуни, зягӀипти саби бусурман адамти, са бусурман дин атавайби саби. Рах дин гьалли-мали лебиса, тяхӀярризе адама уркӀила бакӀале, 100% халкьни гӀяхӀ адамис гӀяхӀбай оценка биру. ИшбархӀи бусурман сайра укӀули, гӀямулти вард кадиркалли, адамтала хӀерира, иш сай бусурман, ва ишун саб дин или, гӀяхӀ адамки гуре, хӀукмар сулхӀявра динис. Сес? Бусурман сайра укӀули кинахъ, сунези бусурманна гӀяламатуни агарахъ адамизи. Сай гьалли-мали лерилра ихти причина веб сабабтира динизе, масала, мурхьбикалли динизе имцӀабали саби, имайзе имцӀабали. Ихти да хъали хатӀа, сабабте ке сабур биру. Масала, сабур агни кебла сари ихти дахъалунте, хъули дахъути. Масала, хъа бубхӀели, хъа бесадикан, масала, ахтардибарли, Аллагьу ТагӀялани се багьандан бихьили саби хъа бубни, динизе сегъуна значение бедли саби хъа бубнилис. Масала, чула хӀекьяна дагьули, хъа бесадика барабар интересоваться саби хъа. Жура-журала, масала, жузе лер, масала, хъа бубнила, жагьтес дестан дарибти, урус мезни перевод дарибти лер. Ахъ жуз белчӀавалера, яр имамчу кецбулевалера, сесен балера. Чуни чула хъа бубнила мурад аргъале, иншалла, динизе лебли ана. Ди дялхъути хъулира, иншалла, камдурар. Масала, гьанна нушала эфирра таманес биуб сабиш. Эн дигарци, иншалла, манпагӀятла гъай кадикиб, ша чумилла суалтес жаваб дакӀиб. Гьанна тамамарай кеман, хӀушала пикрумбе, масала, ца хӀушала насихӀят бурес дигуси секӀал, совет. Ца камти гъай дурадалик, гӀяду ца кӀикӀел гьалментла гъай дурадалик, масала, жагьтес се балера совет урадалик, а? Чула хъула дев адарнила хӀекьизе. Советуне къалла дахъал дурес урара баба. Наб дила мударрисни дизи бариб ил совет, мударрисла гъай калахъес мандан ахики цӀапӀирхъес, иншалла. ГӀябдурахӀман адами, хи къаршидикибад, ца дакьирбали бурибила дизахъ. Ай, дусни сабур бара, ай, хъавлака дусни сабур бара ил адам. Ай, нуни гӀяхӀял цӀакьли секӀал ликиб исахъ, именно сабурбарни. Сабуричил нуни секӀал лавяхъес. 100% хьунуйзакар кадиркуцар хатӀни, 100% умарсира кадиркуцар. Аллагьла Расул хъули кадикибте сар ахти. Ихтисад гӀяхӀбай хъалихъел, бегӀла дурхъай хъалихъел, пример хъел, бара далхӀедиркиб, духӀна моментуни дурибарха. Цаибла даже ГӀяйшат, радияллагьу гӀянгьа, ца Аллагьла Расул гъайбарес къарша гъайрукӀулра. Абу Бакр вала кавкибси Аллагьла Расулни, хӀукму арахъес кӀеларула. Кавки Абу Бакр каяхъира, ну Аллагьла Расул гуси ГӀяйшат, радияллагьу гӀянгьа. Гьай, се бирди, хӀу гъайрукӀуду, ну гъайикӀиша викӀар. ГӀяйшатни букӀар, хӀу гъайикӀеб, амма вархили гъай мамири деб. Субханалла. Вархили гъай. ВалхӀейкиб букӀар Абу Бакр, бяхъиб букӀар рурсики сунела. Сунела рурси сари. Аллагьла Расул къурдаш се Абу Бакр, ГӀяйшат рурси сари. Бяхъиб букӀар рурсики. Эй, хӀела чархла хӀу душман. Аллагьла Расул хӀекьлика гъайбиру гьайбукӀар. ГӀяйшат Аллагьла Расул къакъла ялди гӀямрикиб букӀар, гӀяжала тахъес ахъес. Къакъла ялди гӀямрикиб, ил багьандан хӀерин, шуни хӀу кавкиб букӀар Аллагьла Расул. Сес факъат ил багьандан гӀяйшат кавкиб букӀар хӀез. Аллагьла Расул хъули дарх кадиркуц ахъти. БусагӀят кинобик хӀербукӀар гьанбиркуси адамис, ишди дурутес сари. Дурутен, аха, кинобези гьанна, валлагь, ца умарсай хатӀа кабикиб замана, валлагь, ну гӀярасвеш, иштали хьунуйни умарсай вагьили, су гӀелка, урна чардуцӀукӀули. Тем более нуша ишала губдон халан дирхӀедир ахъти, горди зягӀмизут умарсай, сай шмагӀна. Ахъти кинобезал дигули хин ахъти, хьунес дирхӀедир ахъти. ДархӀедиркур ахъти, ихвандан кӀелла бекӀлиб сабурбарес гӀяз. Хъули кидаира нушани хьуна хатӀа кеб делхъути. Сабур агарли делхъути, сунела хатӀнача, сунела хӀекьан хӀедели делхъути. Хъули кидаира умарса хатӀнача делхъути. Дазурла делхъули, сунела дяхӀс гӀянти хӀекьан дехӀедихьнан делхъути. Ихвандан гьалакики сабурбирес гӀяз. Цакьадар замани сабурбарили хӀейгули ахъибарили, виса дурахъалира, цацахъен сабурбарили ветахъбики варъа мурли хъали бургъуси гӀелка. Ихвандан сабурбирни. Аллагь Расул, гӀялайгьиссалату вассалам, гьини сабурбара, укӀар, хьунуйза калгӀяб зарайке, Аюб идбагис гибилгъуна уджра лугу, укӀар, Аллагьни. Аюб идбаг ца дахъал къин кидайбил, хула сабурбарил идбаг сай, Кьурайза гьанушибил. Ахилагъуна уджра лугу, укӀар, рахла хьунуйза кабакӀибил зарайке сабурбара. Табихъ тарик, Аллагь Расул, гӀялайгьиссалату вассалам, гьини сабурбара, укӀар, умарсе калгӀяб зарайке, ФиргӀявнна хьунул Асиятис гибран. Асият иман арбухиб, ФиргӀявн иман арбухни анчи. Ихцада Кьурайзе гьанушиби Аллагьла душман сай. Ахирчал сабурбарнила гъуна уджра луга, вкӀар, рахли хьунул адам умарсайки сабурбариб. Ихон дурхъайса халаси сабурбарни. Цаира ца адам ГӀумар асхӀяб черен, радияллагьу гӀянгьу. Докдуджи сунела хьунуйзи керенси ГӀумар асхӀябчу зигарукси, ГӀумар асхӀяб халифа уси ах замана. Кайбиси анахъ, ой, кой кайзе, дехӀна къалмакъар ниркус, ГӀумар асхӀяб хьунубел хӀисабу дена. Ху, диланти проблема зиши зеш дирахъули уйзу дурехи сало ки бока. Эла кабахи икӀар ГӀумар, эй, адам, гӀе мурад тар хара кару ки икӀар, эй, ГӀумар икӀар, дилана проблема чакия ден хера. Ихманда ваттули ари икӀар. ГӀумар асхӀяб икӀар, эй, раджул икӀар, дила хьунуйни дила палтар ицутес икӀар, дила хьунуйни наб беркеси бируси икӀар, дила хьунуйни дила биштӀати белкъутес икӀар, дила хьунуйни дила хӀяжатуни ахъутес икӀар. ИшбархӀи ахирзаман цакьадар секӀал кабикили, хатӀа кабикили, гьули ила хъумартиша ваяхъти икӀар ГӀумар асхӀяб, радияллагьу гӀянгьу. АхъукӀибси сунела хьунуйки гьими бицӀиле, нурни бицӀи уркӀила сай лерил ГӀумар асхӀяб вай дакьизан. Машаллагь, жагали сай. Цакьадар сабур баралли, وبشر الصابرين икӀар Аллагь, сабур буртес хӀуни суюнчи бара икӀар. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب, икӀар Аллагь Кьурайзи. ХӀисаб агарли уджра лугутеза кансабар. Сабурбарни. Гьанбиркур, кин адам хӀисаб агарли, чум адам сабурбарли хӀисаб агар уджра лугуй бали, муртсаве бялгъу ила, Аллагь Кьурайзи, ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Сецад агарли Аллагьла мякьла бялгъу, яни бялгъу саб адамла мякьла. Аллагьни хьуна уджра лугуй сани, сабуризи хуласи кьяла. Ихвандан, ай, жагьтенира, хулатенира, сегъуна секӀал кабикалира, гьалак хӀекӀили сабурбирни. Гьалак вакӀи дуршуси хӀябара тӀалакь, вакӀира хӀилисуси, сесен урар чача карукес ахъли, хӀябара тӀалакь души кер пикрихъес гьанен. ГӀяхӀял гӀямал агарикилар хӀялар хьунул, ца саб тӀалакь души, ца бушалра хӀябара душила ну риузуси ахӀял гӀямалак. Я пашмама карукес урар чачали, хӀейгар макаб. Амма ца хӀейкӀа тӀалакь урши ян. Гьалак вакӀи уршусайни. Аллагь гъунтӀу дубуси. Ва цара секӀал мемихӀим хӀейгиша гаш. Цара секӀал урсуна. Любой хьуна хъалибаргла вяхъеслани бизубил, гъозгъаладела дубил чула духӀна, валхӀебикибил. Ихъун мела, гьай, рахихъун хъалибаргла маслигӀят барес, иншааллагь, арма нуша хӀядуртира. Багьахъали хъумир, арда бакьили, ишчейкира бикӀра бакьи, ишчейкира бакьили, хатӀа баянбарили ишдизе, ишдигъунта хатӀа баянбарили, иншааллагь, нушани, нушазирга дуригъуна гьанкивирехӀе. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Иншааллагь, иншааллагь. Дигар жагали насихӀят лер. Мямиузила се пикри леба? Се буритӀа нушала жагьтизе? Ца се бадар, ца ка минутла бурад лега? Ца ка минутла. Дудзули китаб бахъасли. Мисал шури, хъали вехӀас гьанкиварес ансаби. Адам самбиркур кина, дурала кидаибти гӀядудзугулана. Кинобези кидаибти Турцияла дахъал, царати дахъал кинобези лерлана, ихе дуруцарили, ишбархӀи нушани кивиура хъалибяхъибти адамтули, рурсинира багьес ансаби секӀал, дерхӀенира багьес ансаби. Хъалибяхъуби заман, масала, бегӀтала ишгъуна саб тяхӀяр лебкӀун, масала, хулати адамтули чегьайукӀахӀели, акӀубтар хъалибарибил сайра лебкӀа, хьарбаъ, дахъизи сенри хӀу, сен хӀела пикрумби, се барадеш, дунъялик се барес ваджардикад ил хьарбаъли, гӀяхӀси укара, алхӀямдулиллагь. ХӀябал лебали акӀубти, хӀябалра акӀубти хъа вайра. АлхӀямдулиллагь, гьанна дила гьай къайгъи агар. Иш дунъязи кетахъи касара. Урага, сунела гӀямрула цель достигнуть варибил ана, их эс гӀяхӀ пикри укӀулевгу. Их экъин къуна дигукӀули, чула гӀямру харждарили букӀуя нанли, хъа аварес ахъти. Шур хъали барес ванду цица хъа дахъал секӀал лер. Цица расходунира нушачу. Лерила дала хъу, хӀулбиге къуна дигиби замана, просто ишвари ана гьанбиркусаб адамис, ишвари ана гьамадли хъули дялхъибар адамти нахалади. Ахтардухъуни, масала, яра, яра, се саби ургабикибил или, зартӀара агар ургабикиби. Просто вялхъусав хъали. Рурсира хъа дигал дерхӀевахъа. Масала, рурсила барахъи ца декӀеса, масала. Ишвари дудеш укӀес пайда хӀевурар. ХӀера, рурси шери лугу хӀела, дила пикри сай, валлагьу аълам, замайки рурсира хъарарили, хъулара ахъил, хъулара ибхӀелира левка, масала, ца бара-бара сунела пикрумбелар ахъ рурсила левка, сунела жизненный опыт букӀар бакӀили ахъ, буралга, масала, ил дики кебилайна, ил бируяйна нуни, иш ихсаб или, ца сунела понятиебичал рурар ахъ. А риштӀала хъарарибила ахъ, гьарахъес урар ахъ. Ай, ише бургар иш весанелили, ихун пикри бурусурни, замайке хъар, баса варес хӀебалуй секӀал лебале. Хъубушунили, кӀелра багьахъа канбукӀуя. ХӀебалуй лебали гелини, хӀера, иш эсаб иш бируй или, киба ахъили, барахъали, масала, яла хъулира кӀиби гелин, ула икбарес валуя, иш барес гӀягӀнили, ихъе хӀебахъахъули, буруцада, адудзин урлана, яла хъулил гелин сарах. Ишвари хъумартес урхӀебурар, яла хъулила гелике гъайукӀуй адам левгах, дура, ихра хӀебала, ихра хӀебала, ихра хӀебала укӀуй, сунела дерхӀеке сай гъайукӀуй. Нушачу ишвари, масала, хьунуйке гъайибил, амарсайке гъайибиса. ИхӀе букӀуцун шалхулати. Амма ишвари адам турусу, гелин икбарес рахӀебала, ишра хӀебала, ихра хӀебала или, гьанна дурил детехъа ил дуртехӀе къарахъти. Хьунул хӀурмат кабиркахъуси ишини, автоматически сунела хӀурмат сабчи кабиркур. Сунела сай Рахли хьунуйни Умар сай хӀурмат кабиркахъа рахли. Шакдеш агар сунела хӀурмат саб кабиркур. Сунелара хӀурмат кабиркахъуси ахӀенни. Иншалла, ихра жагьли сагаси. Их секӀал буралга, хӀянки барес гьансаб, их секӀайки. Хьунуй зекан бакӀиби секӀал, масала, лебали балхӀебиркуй, уруцада сунела уступка барила. Уступка балули сунес дигутенира рирахъес иби мурад ахӀенани. Ца бара-бара, масала, ГӀумар асхӀябла гъай леб, радияллаху анху. Гьам, ну, халифара ули, уже дахъдаиб замана, вопросуни бусурмантала. Амма ну кӀуси ГӀумар асхӀяб, хьунул адам леб ахъур кьаликӀун Аллагьни. Хьунул адам леб ахъур, се ишди дахъал, цада ишди, масала, уджрум белеркай, сес хьулухъаде, хьунул адам леб ахъес ибхӀели. Се лебил хьунул адамси кӀуси ГӀумар асхӀяб? Аллагьла амруртира дархьтара, ГӀумар сара разивар. Аллагьни алжана вягӀда барес. Ихвандан, шури, их секӀайки пикриухъес гьанса. ГӀумар сара разиварни, Аллагьис гӀибадат барес. Машалла. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Машалла, Аллагь разивахъу, узбе шаке. Иншалла, динна узбе, динна рузбе. Кьасбиралли, сахъайни, гьарни, амарса адамли сунела хӀекьяна дагьула, хьунул адамли сунела хӀекьяна дагьула, цаличил цахӀти хӀекьяна дехӀас кьасбирехӀе, иншалла. Аллагьни лебсахъес тавфикь бараб, нушала дин ислам арахъила.